Tchon, ça, pou l'ètèrnéter. Qui dj'î piède, Ménique, n'a si mi cûr èst là turtant podrî mècoter, hin ? Dj'èl do fé lès manquîs, ta motchèt qui s'èspitante, èt come dji vos r'hantez, ça n'a rin d'fé mi d'mander, çou qu'i faut dj'èl dit top là, ça galant n'èst pus ultra, au quémant lès bèbokèts qui d'nèt-st-èst po rotchèt, oui, c'èst-i l' blanc mon vî, qui si vos v'nîz sayi, qui don mècheu, vos risquèz l'avinteûre, dj'in.me dj'èl va blâme, èt dj'in.me dj'èl va dispirou. Dj'in.me dj'èl va fé dès dris come dès vanteûres, èt plein d' corins, come Péki l'Amadou. Bon, tot l' rèstant, dji n' vou rin dîre, i faut qu'on l' cûre, c'èst pus plaîhant. Dji fé l' vite, assis là qu'i m' dèrîre. Oui, c'èst ici qu'i vos d'v'nîz galant. S'il a l' toûr d' sès noyîs, s'il a l' ficèle èt l' mantchète, èt s'il a l' toûr d'ine fièstî, i n'a nén l' minute à piède, mi fé come lès djoûs sont là. Dj'ètablèsse ène façon, dji cûre on sopor hanté, come qui sont po mariés, il âreut dji lî di, tot l' tète s'ènèrve pâti. Qui don mècheu, vos risquèz l'avinteûre, dj'in.me dj'èl va blâme, èt dj'in.me dj'èl va dispirou. Dj'in.me dj'èl va fé dès dris come dès vanteûres, èt plein d' corins, come Péki l'Amadou. Bon, tot l' rèstant, dji n' vou rin dîre, i faut qu'on l' cûre, c'èst pus plaîhant. Dji fé l' vite, assis là qu'i m' dèrîre. Oui, c'èst ici qu'i vos d'v'nîz galant. Ah, mins fåt lès-ataques présintes. Ouf, d'on côp. Chér ami, on prumî galant d' djeû d' massake. Mins poqwè n' sèreût-ce nin insi qu'i fåreût come nos, non ? Bon, vos v's-avez fêt sogne tot v' loukant å mureû. Vos-èstez djusse bon, hin, à trôner divins 'ne barake so l' fôre po lès boules. Mins qué bê p'tit chameau qui vos-èstez. Alez, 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 mins por mi, dji n'a nin l' tins, dji deû rèpèter ine tchanson po l'ètèrnité. Èt po m' haper dès djouwèts come vos, mi, dji m' mèt' å mot. Alez don, poyon, alez, dji m' bètchî, ça... Mins çou qu'i m' fåt, c'è-st-on spitant. Pace qui mi, dji broûle, dji blame. Li ci qui toum'reût d'vins mès brès' ni sèrè nin raté, i sèrè rosti. Oh, mins dji so prèt' à distinde li feû, savez, mi. Bon, dji d'vreû v' dîre po rotchèt. Mins nin si c'è-st-on Toumas come vos. Oh là, Zidôre Delcourt, mêsse-ovrî à l'ouhène Fayard èt Rollin. Awè. Mécanicyin spécialisse po lès moteûrs ossi bin qu' po l'amoûr. Bin va, po m' moteûr, vos n' sèrez nin sûr mi spécialisse. Pace qui mi, dji n' mi fèye nin à vos. Awè, portant, dji so l' dreût brès' dè dirècteûr Rollin. Ah awè. Mins l'ôte dirècteûr, moncheû Francis, ni v' tint nin sûr po l' mèyeû. Ha ! On djonne gamin qui s' done li prétinchon dè fé l' mêsse chal è l'ouhène ? Il èst-injénieûr, èt chal, c'èst l' vrêy dirècteûr, hin. Ah awè, mins moncheû Rollin a-st-ot'tant à dîre qui lu, d'ayeûrs, i l'a prétindou, m'a-st-i dit. Lu ? C'è-st-on fin finåd, èt i n' lès-a djà pris. Dji m' fèye co mons à lu qu'à vos, èt ç' n'èst nin pô dîre, hin. Li ci qu'a dreût d'èsse mêsse chal, c'èst moncheû Francis. C'èst s' grand-pére qu'a mètou l'ouhène Fayard so pîd, èt c'èst s' papa qu'ènn' a fêt çou qu'èlle è-st-oûy. M'avez-v' compris ? Avou moncheû Rollin. Mins li seûl mèrite da Rollin, c'èst d'aveûr rimarié l' mame da Francis qwand èlle èsteût vève, hin. Lu, Francis, tot-ôrfulin, i troûve qu'i d'veut fé pårt avou s' bê-pére, qui qwîrt co misére å valèt po lî haper çou qu'i lî d'meûre. Ah, mins çoula, dji l' di, c'èst... Qwè ? Dji n' ravale nin, mi, èt çou qu' dji n' pou nin dîre, dj'èl hufèle. M'avez-v' compris ? Alez, Diu, on n' si va nin tot l' minme vini disputer po lès mêsses. Awè. Mins savez-v' bin qu' vos-èstez co pus bèle qwand v's-èstez måle ? C'è-st-insi qu' vos m' plêhîz. Èt mi, dji n' vis-inme qui qwand vos-èstez foû d' mès-oûy. Alez, baguez, baguez èt baguez, hin. Alez, hop. Dihez, avez-v' pwèrté l'anonce al gazète ? Gazète. Lès-ovrîs qu'on... Ah awè, po l' gazète. Vola vosse gazète. Chômeurs, faites vos offres d'emploi aux usines Fayard. Qwand i sèront-st-arivés, vos nos l's-avoyerez. Ci n'èst nin çou qu' dji qwîr, pace qui mi ossi, dj'a mètou ine anonce so l' gazète. Divins lès-avis individuéls. Ah. Vola. Mins por vos, i n'a nin mèzåhe dè mète l'atrape so l' gazète, savez. Vola, c'èst ça. Mins i m' fåt on djonne ome, on bê, on djonne, on blond èt on spitant surtout, èt on ritche. Mins dji n' so nin blond, dji n' so nin ritche, mins dji so... Jolie demoiselle, travailleuse, oui. Physique bien tourné. À veûy di près. Désire rencontrer prince charmant en vue mariage. Oui. Mins dji n' so nin blond, èt dji n' so nin ritche, mins dji flahe lès-abits, dji so... Eh, vos-èstez co pus lêd qui l' pètchî. Pètchî d'amoûr. Vos-èstez on vrêy marlatcha. Oh ! Avez-v' fini, Delcourt ? Vosse plèce n'èst nin chal. Èt vos, mam'zèle Rita ? Eh, c'èst vosse mêsse-ovrî qu'a lès bleûsès fîves, moncheû Francis. Dji n' vou nin pèrmète. Mins mi, dji lî vèy'rè s' grognon. Ah awè, c'èst bon. C'èst bon. Alez à voste ovrèdje, asteûre. Si ça t'a fêt, dji t' ramonne ine poblète. Delcourt, vos-avez dès manîres qui n' mi riv'nèt nin trop djusse. Ci n'èst nin chal li plèce d'on mêsse-ovrî. Mins hoûtez on pô, dji so v'nou chal djusse po fé pwèrter l'anonce po l' gazète. Nin contint di d'båtchî lès-ovrîres di l'ouhène, vos d'båtchîz pår lès chèrvantes, asteûre. Bin, hoûtez on pô, savez, moncheû Fayard, dji riyéve avou Rita, mi, chal, tot passant. Dji n'in.me nin cès rîrèyes-là, vos candj'rez çoula, èdon, Rita, c'è-st-ine brave båcèle, èt vos l' lêrez tranquile. Èt tant qu'à bodjî lès-ovrîs di Louhène, çoula, ci n'èst nin vrêy. Pwis don, dj' va nos plinde. Èt pwis, d'ine pwète, vos-avez mètou à rin, çou qui dj' di va, Louhène. Vos candj'rez çoula. Chal, c'èst mi qui k'mande. Avou moncheû Rollet. Çou qui dj' di èst dit, èt deût-èsse fêt. Mins c'èst dès racusètes, èdon, çoula, qui m'nèt fé totes-istwéres po dès contes si riches. Dj'in.me bin mès-ovrîs. Èt dji lès k'nohe, èt dji sé qui dj' pou compter sor zèls. Louhène Fayard a todi stu ine grande famile, èt èle deût l' dimani. Ça fêt, vos n'avez pus confiyince divins mi ? Asteûre, Delcourt, vos n'avez min.me pus l' confiyince di vos-ovrîs. Èt come li pilote di vosse mêsse, dji v's-èl di èt dji v's-èl rèpète, vos candj'rez çoula ou vos sèrez à l'ouh. Mins... I n'a nin dès mins. Dji tin qui chaque côp seûye rèspècté, oyez-ve ? Dji v's-a dit po l' dièrin.ne fèy, tinez-ve-l' à pêy, ôtrèmint, c'èst l' prèyavis. Tinez, tinez. Vola l' modèle di bobène qui d'vreût bin fé monter nosse novê moteûr di coûse. Vos l' louk'rez èt vos m' f'rez rapôrt. Compris ? Ça îrè, mins si c'èst rèfêt. Ah oui, allez-y. Intrez, moncheû. Bondjoû, savez, moncheû. À quî a-dj' l'oneûr ? C'èst mi, don, Simplèt. Ah, c'èst mutwè simpe por vos, mins nin por mi. Dji n' so nin fwért divins lès-advinas. Tins, kimint v' lome-t-on ? Simplèt. Bon, adon intrez, moncheû Simplèt. Mèrci tot l' min.me, savez. Èt qu'èst-ce qui v's-amon.ne chal ? Li trolèybus', moncheû. Èt vos-èstez comique, vos, hin ? Oh, nèni, dji di pus vite qui dji so imbêté. Dihez, si c'èst vosse panier qui v' djin.ne, vos n'avez qu'à l' mète å-d'vant dèl pwète, i n'a nin d' problème, hin ? È m' tchèf, vèyez, i-n-a Aurore, on colon. C'è-st-ine frumèle. Vos l'avez dit, coucou. Ah awè, come on mot, awè, c'èst çoula. Ah oyi, c'è-st-ine frumèle, èdon, qui tchèsse ås pris tos lès dîmègnes. C'èst çoula. Mins dji n' fê nin d'vins lès colons, savez, mi. Ah, portant, si vos-avîz Aurore come colon, dji so sûr qui vos l' sogn'rîz. Èt qui v'nez-ve fé chal, vos ? Dji vin po m' marier, mi. Po v' marier ? Mins c'èst dins l' bon on-z-vèy, savez, chal. Oh, vos n'avez nin ine soûr, vos ? Ine soûr, mi ? Ah, nèni, nèni. Oh, vos d'hez dès boûdes, hin. Dj'a léhou « jolie demoiselle, travailleuse ». Ah bin, dji so sûr qui ça m' quite, vos, pace qui... Oh, vos-alez div'ni m' bê-fré, vos. Ah oyi, vos sèrez m' bê-fré, vos. Coucou, bê-fré. Mins anfin, qui m' tchantez-ve là, vos ? Bin, dj'a léhou çoula so l' gazète, hin, dj'a léhou l'anonce, mi. Bin qwè, vos-èstez chômeûr, vos ? Ah oyi, dji n'a nin mèstî, dj'a fêt çoula tote mi vèye. C'èst çoula, èt vos qwèrez d' l'ovrèdje, po ça, i v' fåt marier. Ah oyi, ine plèce èt ine feume. Dj'a fêt deûs bouyotes d'on seûl côp d' pogn. C'èst çoula. Dji pou mutwè d'ner ine plèce, mins di là à qwèri ine crapôde. Ah, mins dji prind vosse soûr, hin. Ah awè, dji l'in.me ot'tant qui l' plèce. Awè. Bon, qui savez-ve fé ? Èstez-ve mécanicyin, tchåfeû, adjusteû ? Mi, dji so amoureûs. Qui savez-ve fé ? En amoûr ? Oh, oh, oh. Dji n'a måy fêt qui dès p'titès saules, mins dji m' sin capåbe di fé dès grandès-ascohèyes. Ah oyi, wice è-st-èle ? Mins quî, don ? Li crapôde. Mins anfin, vos-årez co nin, ça, c'èst là, tot vos-årez. Èt bon, ça n'a nin toûrné à soner. Siya. Rin à fé, rin à fé. Ah, dèdja, bê-pére, avez-ve fêt bon voyèdje ? Ah awè, mèrci. Såf portant, en toûrnant Notre-Dame, dj'a måqué dè r'vièrser Mårtin Gonty, nost-ancyin mécanicyin. Pôve Gonty, ça n'a nin l' tian. Quand on-z-èst aveûle, on n' si mèt nin so lès vôyes. Si papa èsteût-st-avou lu, i n'ont qu'a prinde astème. Enfin, i n'a pus d' sogne qui d' honte. Qui mince, là, li, li dèt èst a vos, in ? I v'nèt chal a vous ? Ah wè. Poqwè n'avez-ve nin tchèrdjî vosse vwèture ? Vos vèyez bin, vos, awè. Gonty n'èst qu'in-ovrî d' l'ouhène. Èt vosse voyèdje d'afêres ? Mèrci. Mèyeû qui dji n' pinséve. Muno èst so flote. Di qwè, Muno èst so flote ? Li fayite ? Èle poûse dèdja dèhors, por mi. Awè, mins ci côp chal, li côp, c'èst mi qui lî a d'né. Li côp, ine fèye qui Muno èst foû d' nos djeûs, c'è-st-ine bone atote po nos-ôtes. Li côp deût-èsse pwèrté å bon moumint, tchûzi, èt deût-èsse mètou dèhors, li côp. Mins vos 'nn'èstez bin fîr. Vos v'rîz, i-n-a chasse conte ine rèdise di spinse, bê-pére. Po m' disfinde, mi, dj'atake. Vos-avez ine saqwè a dîre ? Awè, avou Muno dji n' so nin d'acwérd. On-aveût bê djeû, mins ci n'èsteût nin dè franc djeû. Lès-afêres, Francis, c'èst lès-afêres. In-ome d'afêres deût-st-aveûr ine consyince. L'ognèsté èt l' dreûteûr. Tot çoula, c'èst dès mots. Po lès cis qui crèyèt. Dji creû, bê-pére. C'èst d' voste adje, Francis, c'èst d' voste adje. Mins fez-m' gråce di vosse morâle èt di vos principes. Curieûs. So l' kèsse dès principes, on n'èst måy d'acwérd. Dji sé çou qu' dji fê, dji n'a nole lèçon a r'çûre d'a vos, dj'a viké d'vant vos, Francis. Nin dèl minme manîre, bê-pére. Mi façon dè viker mi pèrmèt' dè v' dîre franc, frankisté, çou qu' dji pinse di vos èt d' vos-afêres, foû-z-ås palètes. Ça, dji nèl pèrmètrè måy. So lès kèsses dès-afêres, dji so voste associé. Rin d' pus. Assez po comprinde qui Muno èst fwért djinnant. Enfin, c'èst d'vins nos-intèrêts. Ni sèyans nin dès r'kins, sayans d' mète lès mèyeûsès vwètures so l' martchî. C'èst çoula qu' dji vou, èt dji rèyussirè. Lèyîz-m' disqu'a l' fin d' l'annêye, èt nos n' r'djouerans po Francorchamps. Awè, vosse novê moteûr, ine marote ou ine sot'rèye ? Lès calculs sont djusses, èt si èst-i qu'on l' fôrdjèye. Dj'a dèdja léhou çou qu' vos d'hez so vosse novê moteûr. Mins si vos l'avez léhou, c'èst qu' ça v's-intèrèsse. L'avenir automobile dépend de l'application du rapport poids-puissance et de la technique appliquée du moteur à injection directe d'essence sur carburateur. Nervosité accrue, économie de carburant, et cetera, et cetera. Li papî s' lêt lére, mins l' moteûr si deût fôrdjî. Il èst condwit. Fôrdjî, èl sèrè. Dji n'a fêt mès-èsproûves. Èt dji vou rèyussi po l' fin d' l'annêye qui vint, qwand nos fièstèy'rans lès 50 ans d'adje di l'ouhène Fayard. Dès fièsses, dji v's-a dèdja dit çou qu' dj'ènnè pinséve. Dj'î tin, bê-pére. Èt mi dji n'î tin nin. Mètans qu'i ont dreût a cisse rik'nohance-là. So l' coûsse dès-annêyes, li dirècsion a candjî. Djèl veû tos lès djoûs, mi, moncheû mi bê-pére. I crève foû d' discapèt, il èst arivé. Mins l' rouvîz nin, l' rouvîz nin, Châles, c'èst l' morin d' Fayard. Èt måy nouk, nouk, ètindez-ve, ènn'î contr'rè nin. Vos-avez r'marié m' mame. Èt vos-avez compté l' minme, Châles. Dji so dirècteûr, c'èst tot. Corèct, tot, i fåt d' l'ome, i fåt dès bièsses. Dj'a tot risqué, djouwé, risqué èt rèyussi. Mins li no dès Fayard, ètindez-ve, li no dès Fayard, vos n' l' contr'rez måy, pace qui mi dji so là, mi. Èt dji so-st-on Fayard. Èt c'èst ç' no-là qui vout dîre ognèsté, frankisté èt dreûteûr. Dès mots, tot çoula. Dès mots qui comptèt co pus por mi, pace qui è monde qui nos vikans oûy, on n' lès-acompte pus. Alez, lèyans-l' å rés' si vos volez. Adon pusqui dji vou qu'on fêsse fièsse, èt on l' f'rè. Gamin, dji v' mostèr'rè quî c'èst qu'èst mêsse. Pardon, moncheû l' dirècteûr. Mam'zèle Linette Gonty. Bondjoû, dirècteûr. Mi èt m' papa, nos-avans hardi disqu'a chal. Nos n'avans nin vèyou l' pwèrtî. Vos-årîz dè må dèl vèyî, i n'a pus po l' moumint, mins dji v's-è prèye, intrez. Mèrci, moncheû l' dirècteûr. Èt adon, dji v's-a torade fêt sogne avou m' vwèture. Oh, dès côps qu'èle l'a pris, dj'a avu pus sogne po lès p'tites. Vos-èstîz trop fwért so l' tchåssêye. Qwand dji rôle, mi, Gonty, dj'a tos lès dreûts. Tos lès dreûts, vos-ètindez ? Ås vwètures d'oûy, èlzî fåt totes lès vôyes. Èt lès mineûs ont bin pô d' coûr, in bloc canaveu, alez. Vos-årîz twért, vos n'avez nin mèsåhe di v' ritrover so lès vôyes d'ine vwèture. Èt adon, vosse coûsse chal après l'ouhène, Gonty ? Oh, dj'èstîs m'nou po v' djåzer dèl pitite. Èle a fini sès coûrs è l' èscole di comèrce. Dji so dactilo. Èt dj'a rèyussi mès prumîrès-èsproûves di comptabilité. Avou grande distincsion, dirècteûr. Grande distincsion. Èt v'là l' boneûr. Ah, qué lârdêye, qué måleûr, quéle catastrofe ! I-n-a vosse tchin qu'èst co vané. Qui rèvôyerè-dj' co po l' ratraper ? Oh mon Diu, c'èst di m' fåte, dji n'a nin r'sèré l' gril. Qu'avez-v', vos ? Oh, bon Diu, ça va, Gonty, ça va bin. Rita, vos-avez fêt ? Ça va bin. Mi, dj'a co pus d' må d' tièsse avou cisse lêde bièsse-là qu'avou tot l' manèdje. Rita ! Vos-avez vosse tchin, vos travîzez. Èt adon, Gonty. Assiez-v', dji v's-è prèye. Mèrci, dirècteûr. Mèrci. Èt vos-oûy, Gonty ? Oh, todi parèy. Ine nut' sins-èspwér. Dispôy li djoû di l'èsplôzion è l'ouhène, dji so r'sèré è m' prîhon sins loumîre. Sins minme avu li pus p'tit sorîre di li p'tite. Li docteûr, lu, i m' prétche pacyince. Pacyince, dist-i. Mins fåt avu on bê corèdje po poleûr viker, savez. Chasconk a sès rabrouhes, Gonty. Èt piède sès-oûy, dirècteûr, c'èst l' dièrin d' tot. On nèl keûreût nin å pus målignant dès rin-n'-våt. C'èst savu qui pus nou lèd'dimin n'årè pus nou solo. Fåt hagnî so s' tchike po poleûr viker. Crèyez-m'. Ni roûvîz nin vosse fèye, don, Gonty. Oh, dji n'î tûze qui trop', dirècteûr. Èt sès scoles, çoula va-t-i ? Èle n'îrè nin pus lon, dirècteûr. Po studî, i fåt dès çans'. Èt dji n'a nin m'nou å monde avou l' ham'lète. Ah, in-ovrî n'a måy avu nou cofe-fôrt, dirècteûr. Èt dj'a magnî mès dièrinnès spågnes avou l' maladèye èt l' mwért di m' pôve feume, co ici, à cåse di mès-oûy, vo-m'-là foû posse. Mins c'è-st-å fêt' di Linète qui dji v' so v'nou trover, po v' dimander si vos n'årîz nin 'ne plèce divins vos buraus por lèy. C'èst fwért målåhèye po l' moumint, Gonty, dji r'grète. Mins c'èst l' fèye d'onk di vos vîs-ovrîs qu'a chèrvou l'ouhène pindant 30 ans durant. Awè, mins dj'ènn'a dèdja trop' dès djins d' burau. Dj'aveû portant compté so vosse rik'nohance. Si vosse fèye vout ovrer, èle n'a qu'à aler ås machines. Nèni, nèni, dirècteûr, Linète n'îrè nin è l'ouhène. Mins, dihez-m', Gonty, i m' sonle qui vos volez tini on rang bin co pus hôt qui l' vosse. Nèni, nèni, dirècteûr, mins dji k'noh vos machines. Dji sé qui vos lès fez ovrer à martchî. Dji sé ossi kimint qu'èle sont deûres, qwahantes èt mètchantes po lès p'titès k'méres qui sont-st-èlahèyes tote ine sinte djoûrnêye. Linète n'èst nin fwète assez po t'ni tièsse à vos machines. Èt pwis, vos savez, in-ovrî qwîrt todi à mète sès-èfants mî qu'i n' l'a stu lu-minme. Mins qui pout-èle fé, vosse fèye ? Vos finihez di m' dîre qu'èle n'a nin fini sès scoles supérieûres èt qu'èle n'a nou diplome. Li tcharité ni d'mande nou diplome, dirècteûr. Çoula, c'è-st-on mot d' trop', Gonty. Portant, dji voléve co d'mander pus. Mins alez-î, ni v' djinnez nin. Po mès-oûy. Po mès-oûy, dirècteûr. On m'a rac'sègnî on docteûr, on grand profèsseûr di Brussèl, li profèsseûr Hardy. Seûl'mint, i n' mi såreût opèrer qu'à l'ospitå, èt dj'a compté so vosse rik'nohance po m' riwèri. Hardy ? Mins vos pièrdez l' tièsse, sûr'mint. Hardy è-st-onk dès pus clapants spéciålisses. Èt l' clinique wice qu'il oûveûre, c'è-st-ine clinique di lucse. Lès-oûy, c'è-st-on lucse ? On lucse po tot l' monde ? Èt chal, wice qui dj'a lèyî mès deûs-oûy, on n'èst nin avou qwè dès plèrètes. Awè, dj'a ponne por vos, bin sûr. Mins dji r'grète bin co, Gonty, dji n' vis deû rin du tout. Si vos volez dès çans', l'assurance èst là po çoula. L'assurance ? Hin ? L'assurance ? Awè, l'assurance. L'assurance qu'èst là po v's-êdî èt v' diner ine pitite pinsion. Ine pinsion qu'on martchandêye après quéquès meûs qu'on v' l'a d'né. Vos r'grètez. C'èst tot çou qu' vos-avez-st-à m' dîre. Vos èt vosse kipagnèye d'assurance, vos-èstez dèl minme sicole. Ine sicole d'intèrèt, sins-ûmanité èt sins djustice, batihant dès fôrteunes so lès rins dès målèreûs. Dji n'a rin d'ôte à v' dîre. Mins siya, dji v' dîrè çou qu' dj'a so li stoumac'. Après 30 ans d'ovrèdje èt d'onêt'té, mi, Mårtin Gonty, dji vin briber d'lé vos. Dj'ènn'a mèzåhe, vos l' savez bin qu' dj'ènn'a mèzåhe. Oyi, dj'a pièrdou mès deûs-oûy. Èt c'èst chal qu'on m' lès deût rinde. Dji vou viker, vèyî, vèyî, ovrer, èt n' rin d'veûr à pèrsone, dirècteûr. Portant, vos-èstez chal, Gonty. Awè, dji so chal po stinde li min, adon qui dj'a l' dreût dèl prinde. Mi, Mårtin Gonty, après 30 ans d'ovrèdje èt d'onêt'té, cès deûs mins-là, dirècteûr, cès deûs-là, dj'èls-a aspité d' song' èt d' souweûr po fé sôrti d' l'ôr foû d' vos machines. Oyi, èle m'ont rindou aveûle. Èt c'è-st-à vos qu'ènn'a profité l' crîme. È ç' cas-là, on-z-èst djusse ou on-z-èst lache. Gonty, sôrtez ! Hin, vos v's-avez djudjî vos-minme, Rolin. Vos v's-avez djudjî vos-minme. Gonty, dji v' mèt' à l'ouh. Fåreût-i co qui djèl vèyasse, l'ouh. Fåreût-i co qui djèl vèyasse, l'ouh. C'èst vos qu'a mès-oûy, Rolin. C'èst vos qu'a mès-oûy. Mon Diu, papa, qui s' passe-t-i ? Rin, m' fèye. Rin. On n' vout nin d' vos èt on n' vout pus d' mi. Djans, papa. Awè, m' fèye, come tant d'ôtes, nos n'èstans qu' dès tchins chèrvants qu'on tchèsse èvôye après l's-avu fêt crèver. Passez-m' li mot, Rolin. Qu'alez-v' fé, papa ? Rin, m' fèye. Rin. Riprinde mès-afêres è l'ouhène, si l' patron vout bin. Delcourt, vos-alez miner Gonti å vèstiêre. Mins dji n' vou nin, oyez-ve, dji n' vou nin qu'i dèye on mot, on seûl mot a in-ovrî. Bon, patron. Vinez. Loukîz cisse blanke cane-là, Rolin. Loukîz-l' bin. C'èst l' cisse qui mosteûre li dreûte vôye, li dreûte vôye, èt l' dreûte vôye. Bin, va, i v' fåt bin ossi ine blanke cane po mostrer vosse måssî visèdje, là, hin ? Bon, sèrez vosse badjawe èt foutez-m' li camp å pus-abèye. Quéle baraque, çà ! Moncheû l' dirècteûr, dji n' sé çou qui s'a passé avou m' papa, mins dji v's-èl dimande, sèyîz bon, sèyîz binamé por lu. Dji n'a nole lèçon a r'çûre di vosse papa, mam'zèle. Nonna, il èst si r'crant qu'il a djouwé di d'trèsse. C'èst l'onièsté èt l' bonté minme. C'èst ça, l' voleûr qui l'a blèssî. Dispôy l'accidint, i n'èst pus l' minme. Sayîz di v' mète è s' plèce. Èt vos comprindrez qu'al fin dès comptes, li pus brave ome si r'bèlêye conte li måleûr. Mi pacyince a dès limites. Li måleûr, ènn'a nin po nos-ôtes. Dj'a sogne qui m' papa ni piède li tièsse, ni fêsse ine sot'rèye. Dji so tote seûle, mi, po l' sut'ni, mi pôve papa. Ni plorez nin, mam'zèle Linète, ça n' chèv a rin. Dji vôreû tant l'êdî èt l' riwèri. Dji vôreû tant mète on pô dè solo è s' coûr, èt ine blawète di boneûr è s' nut' sins-èspwér. Pardonez-lî, moncheû Rolin, èdon ? Dji v's-è sèrè ètèrnél'mint rik'nohante. Vrêymint, mam'zèle Linète, l'èsclat di cisse loukeûre-là mi prouve qui c'èst l'èsclat d'ine loukeûre li pus bèle dè monde. Adon, moncheû Rolin, vos f'rez ine saqwè por lu ? Por mi ? Awè. Dji f'rè ine saqwè por lu. Èt por vos surtout. Oh, mèrci. Dji saveû bin qui v's-èstîz binamé. Awè, dji f'rè ine saqwè por vos. Dji v' troûv'rè ine plèce divins mès burôs. Oh, vos n' vis mådjinez nin l' boneûr qui vos m' dinez. Dji f'rè l'impossibe po qu' vos sèyîse contint d' mi. Ossi, dji va d'mander qu'on scrîye a l'ospitå a Brussèle å profèsseûr Hardy po qu'on-z-opére vosse papa li pus rad'mint possibe. Tot çoula, a mès frês. Vos f'rez çoula, moncheû Rolin ? Oh, mèrci. Por vos, dji sèrè todi prète a tot po payî ine dète di rik'nohance. A tot, d'hez-ve ? C'èst bêcôp. Dji v' deûrè tant. Awè, nos r'djås'rans d' çoula pus tård. Awè, dji v' va prinde come dactilo po mès-afêres pèrsonéles. Ah, qui dj' so-st-ureûse ! Vos dîrez l' bone novèle a vosse papa, èdon. Awè. Mèrci. Disqu'a tot-rade, mam'zèle. Mèrci, moncheû l' dirècteûr. Oh, mam'zèle Linète, mi p'tite crapôde di qwand dj'aveû 10 ans. Bondjoû, moncheû Fayard. Bin, vola ine bone surprîse. Ni dîreût-on nin qui v's-avez ploré ? Nèni, dji so-st-on pô mouwêye. Dji vin d'avu ine si grande djôye. Ah, a la bone eûre, insi. Èt pout-on sèpi ? Oh, awè, moncheû Fayard. Di qwè ? Mins vos-alez bin vite rabahî ç' moncheû-là. Èt qwand dj'èsteû vosse pitit galant, qui n's-avîs 10 ans, là, vos n' loukîz nin po m' loumer Francis tot coûrt. Bê timps pièrdou, moncheû Francis. Adon, Linète, insi ? Moncheû Rolin m'a promètou d'èvoyî m' papa amon l' profèsseûr Hardy a Brussèle po l'opèrer. Oh, ci n'a nin stu sins discussion ni gros mot. Èt moncheû Rolin n'èsteût nin contint. Mins vosse papa è-st-on brave ome, vos l' savez bin. Ci n'èst qu'on målètindou, dji l'a mètou a pont. Si bin minme qu'i va fé po m'ègadjî come dactilo. Kimint, vos, chal, come dactilo ? Mins vola ine saqwè qui m' fêt bin plêzîr. Mins, moncheû Francis. Divins vos grands-oûy, c'è-st-on pô li bê timps di d'avance qui dj' riveû. Li bê timps qwand vos-èstîz binamêye èt qu' vos-êdîz li lêd gamin qui dj'èsteû. Vis sov'nez-ve qwand dji rintréve è vosse mohone po l' trô dèl håye ? Po v'ni rintrer nos poyons ou côper nos fleûrs. Dès fleûrs po fé on bouquèt po vosse mame. Ah, ou minme por vos. Èt vis sov'nez-ve qwand dj'èsteû-st-èl fondrinêye, qui dj'î féve mès-otos d' coûse avou ine vîle vwètûre d'èfant a dès hôtès rôles ? Vos m'oblidjîz a monter d'vins po-drî vos. Èt mwète di sogne, dji n' saveû wice mi t'ni. Adon, rif-raf, divins, vos sèyîz po riguiner vès l' valêye. Po-z-aler bèrlôzer d'vins lès cayewês. Dj'î a lèyî l' drî di m' pantalon. C'èst todi mi qu'aveû lès måvas côps. Dès gngnos tot plins d' grètes. Èt dji v' sognîve avou m' norèt d' potche. Èt dji r'souwéve vos låmes avou mès mins totès mahurêyes di poûssîre. Èt on nos r'trovéve, tignasse an bataye, crotés come dès diâles. Plêzîrs d'èfants vite hoyous. Djôyes d'èfants. C'èst si bon qwand on lès r'troûve a l'avîre d'ine divise. Plêzîr dè fant, plês-andieûs d' nosse djonesse, li timps qui passe, ni lès rapaces à måye. Divins l' prince, dj'a stu l'av'nance francêse, mins vos m' batîz quand dji frape po måye. Piède-alêne, plêzîr dè bate carasse, nos pôves suivîz Nos-èstions ti ponvions. Èt balèt tchant, avant ène feuye grosse ramot, di botons d'ôr èt d' bleûs barons. Tot pont forminot, lès passéyes, lès sov'nirs, on troûve si on-z-èfant, on sét pont lès-î dîre. Di Valéria qui nos-ont tant fièstis, ène djolîye d'avance, si on-z-èfant si voltî. C'è-st-on sét fièr doûs, c'è-st-on sondje rèvolé, qu'on sét mouvardi à nos coûrs tot mouwés. Èle sint bèle èt fleûr, on rascoye à la vîye. Tot pont forminot, lès clêrs passéyes, lès sov'nirs. Ruse èt gamin, vos-èstîz plin d'adrèsse, vos m' rîrîz, quand fîrîz sol balon. A grand plêzîr, du brût po vo trèsse, vos m' rèspondîz, d'on mètchant coûp d' canon. Come vos savîz, on vos rinde co d'ène ôte, èt bin vos votchîz, c'èst tot l' monde a vos quêpes. A comptîz-m', on s' passe pa l' hafaude, dès p'tits papîs à bout dès traîts. Tot pont forminot, lès passéyes, lès sov'nirs, on troûve si on-z-èfant, on sét pont lès-î dîre. Di Valéria qui nos-ont tant fièstis, ène djolîye d'avance, si on-z-èfant si voltî. C'è-st-on sét fièr doûs, c'è-st-on sondje rèvolé, qu'on sét mouvardi à nos coûrs tot mouwés. Èle sint bèle èt fleûr, on rascoye à la vîye. Tot pont forminot, lès clêrs passéyes, lès sov'nirs. Ah oyi, asteûre qui v's-èstez-st-avou nos-ôtes, nos f'rans come d'avance nos djeûs d'èfants. Mins avou dès vrêyès-autos. Ah nèni, avou vos c'èst trop dandj'reûs. Mins nèni, dihez, tot po l' bon, savez bin qwè ? C'èst vos qui va r'présinter l' novê coupé d' luxe Fayard å concours d'élégance automobile à Bruxelles. Vèyez, vos v' moquez dèdja d' mi. Dji n' sé nin miner. Mins ç' n'èst rin, dji v's-aprindrè, èt ci sèrè come d'avance on djeû d'èfant. Nèni, avou vos-ôtes, dji sé wice qu'on-z-arive. Non, anfin, vos n' volez nin, vos, mi, li pus bèle dès båcèles å volant, li pus bèle rôbe qu'il åront èn cûzîye, èt l' pus bèle vwètûre nos présint'rans. Avou vos c'èst tot çou qu'i-gn-a d' pus bèle. Mins vos n'årez nin sogne, pace qui dj' sèrè tot près d' vos, naturélemint. Po mostrer qui vos-èstez l' pus bê valèt. Ni m' fez nin sondjî, moncheû Francis. Ah, c'èst bon dè creûre à dès sondjes. C'èst tant mèyeû d' lès viker. Dès sondjes qui vont dè disclôre, dji lès fê viker, po lès tchanter. Qu'èst-ce qui m' papa m' dîreût ? Vos pèrmètez, moncheû Francis, dji l' va r'trover à l'ouhène. È bin, dji va avou vos. Sûr qui ç' soû-là, c'èst sûr, hin ? Damadje, c'èst dins l' tchôr dès moutons qu'i gn-a ine bone pome grognon. Qu'avez-ve, vos ? Oh, bin, dji dîreû, va, vos. Oh, mi ! È bin adon, avant di m' prover voste amoûr, vos savez bin, dji n'inme nin lès lum'çons. Alez, Hermine. Ah oyi, dji va ataker, mins d'abôrd, i fåt qu' dj'åye ripwèrter Aurore. Oh, Aurore, wice èst-èle, mi tchêve ? Vos l'avez, la vèyez ? Vola, vèyez, c'èst tot. C'èst vos qu'a pris m' tchêve, non ? Vos l'avez catchî po fé ine farce. Hoûtez bin, mon-ami. Si Aurore mi ravise, là, mi ravise, èle n'a nin mèsåhe d'in-ome come vos. Çou qu'î fåt, c'èst mamé djonne ome, avou dès djèsses bin doûs. Èt asteûre, vo-m'-là cût po mès deûs frumèles. Pardon, monsieur, je m'appelle Milton. Le patron, s'il vous plaît. Li patron, bin, ci n'èst nin mi, moncheû. Ah, vos-èstez come dji veû, çoula, ça n' si d'mande nin. Mi, c'èst simpe. C'èst bin çou qu' dji pinséve. Èt, èt vos ? Mi, dji so Milton, l'ome ås baraques, l'ome à tot fé. Luteû, tchanteû, fakîr, dji so li rwè dèl fôre à Lîdje. Intrez, intrez, mèsdames èt mècheûs, intrez, intrez. Il re- Badjawe, bon Dieu, wè, trawe, li rwè dèl foûr, c'èst mi qui f' cûr, i gn-a tout-in. Gâtez-â, madame, qui fét rèclame, èt c'èst fini, minme si fine fîye, mostèz-m' èrin. Â vos treûs blakes, chèlèz l' baraque, vos p'lèz vite dîre, qui vèyons, qui fét l' baraque, donc on s'a bin, sous divin, c'èst divin. Â vos, mère mariole, dji so vos grimi bourneû èt truteû. Parole donnée, c'èst assez surtout, lès gogos. Dj'a fét fakîr, dj'a fét gorile, li luteû. Pus dji fé, dj'a fét sovadje qui mangne dès feûs. Lès djins trouv'nut drole èmin, si c'èsteût po rîre di mi, c'èsteût ossi. Â, ça s' conte si drole, si l' monde s' dèfile bin, dj'a l' fét, c'èst parfêt. Tot l' monde si qui c'èst in foûr au gogo. Qui fét bin s' pus so. Èdon, bon, li fakîr qui sét tot, qui veût tot, vos n'avez nin vèyou m' frumèle ? Frumèle ? Drole di manîre di djåzer d' vosse poupoule. Bin, c'èst Aurore. Èlle èst là so l' soû. Aurore ? Mins si èlle èst bèle, dji v' l'årè vite trové. Bin sûr qu'èlle èst bèle. Èle tchèsse ås pris tos lès dîmègnes. Prumî pris d' bêté. I gn-a dèl tchance qui po lès lêds. Dèl tchance, mèrci po l' tchance, hin. Ah oyi, èt èlle èst bin fête, savez. Èl fåt vèyî, èl fåt kisinti, kipicî. Oh, èlle a ine ligne, èt dès plomes, èt pwis dès bètchs. Oh, i fåt l'ètinde roucoucoucouler. Roucoucoucouler ? Mins dji roucoucoucoul'rè avou lèy. Ah oyi, vos savez bin qu'on m' l'a volou ratch'ter po 20000 francs, bin, dji n' donreû nin minme onk di sès djônes po ç' pris-là. Oh, djônes ? Ah oyi, nin minme in-oû. Oh, èlle èst sognêye, savez, surtout qwand èle keûve. Qwand èle keûve ? Mins c'è-st-ine drole di mistone qui v's-avez là. Directeur Rollin, vous désirez, monsieur ? Je suis le nouveau qu'on a engagé, le domestique. Et monsieur ? Monsieur le directeur, je vous présente mes offres de service. Bien, il manque justement un concierge, si l'emploi vous convient. Ah, assurément, monsieur le directeur. Eh bien, je vous prie d'aller trouver le bureau du personnel. Merci, monsieur le directeur. Monsieur. Oh ! Miséricorde ! Miséricorde ! I-n-a l' tchin qui magne on rôt ! Li tchin qui magne on rôt ! Li tchin qui magne on rôt ! Décidémint, i-n-a s' crapôde qui lî fêt piède sès macarons. Hé, qui s' passe-t-i don, chal ? C'èst Sonel Moran qui cwîrt après vos. Vrêy qui, qwand on v' veût, on pièd' ine bèle tièsse. I-n-a dès tièsses por mi. Ni d'hez pus rin. Dji veû tot, dji sé tot èt dj'advène tot. Èh bin, à vos, vos, dins l' maîson, dj'ènn' a pont, on veût bin. Vos-èstez Aurore, l'Aurore di l'amoûr. Li fin bètch, li bèle ouhêye, l'oûy plin d' feû. Hé là, po quî m' prindez-v' ? Dji v' prind por mi. Èh bin, dji v' prind po Aurore, c'èst bon, Sonel Moran. Avou vos, dji vou roucouler. Dji sèrè vosse prince charmant. Prince charmant, avez-v' dit ? Oh, vos-èstez l'ome dèl gazète. Vos v'nez tot-èsprès por mi. Èdon, awè ? Dji m'a fêt ègadjî come pwèrtî po prèssé rin po l'ôte. Pace qui v's-èstez Aurore, l'héroïne dès coûrs, l'héroïne di l'amoûr. Prumî contak, dinez vosse min, qui dji v's-èpwète so lès-éles di l'amoûr. Avou vos, dji m' sin dèdjà tot-èl mohone, hin. Dj'a coûrt bin vite, dj'ènn' profite, pace qui l'amoûr c'è-st-on bon plat qui s' mangne tot djoû. C'èst mins vos-ôtes qui pèyèz lès côtes. Dji v's-è coûrt bin come on-a, à vos, à vos côtes. Dj'a fét l' baraque, dj'a dit dès craques. Mins dji s'ré chèt, dji pènse bin qu'i n' coûrè nén patraque. I faut sayi, nos soyî po mi. Li, c'èst l'idéye, si vos v'lèz sognî vos coûrs, c'èst l'amoûr. Folle dès maladèyes, dji sé qui v's-èstèz dins l' keûr. Ah, vos mi sârèz vite l'abécî d' l'amoûr. Dji n'è po pus, mins bon, bon, dji vos coûrs. C'èst lès mots qui m' vèn'nut, mins po-z-èsse vraîmint bin dits, i gn-a qu' mi. C'èst-a-dîre lès minmes, c'èst-a-dîre dji n' p'rindré sou vos trêts. Pusqu'i dj'èri dins l' mète qui m'èst scrèt, dji done on bon côp. Aurore. Oui. Plonge tes prunelles dans mes miroirs. I-n-a qu'on coûr, vos l'avez dit, qui m' flame. Mins Adonis. Oh, Adonis. Èle n'a jamåy fêt vos-èssi må, ça. Aurore. Oui. Rimoussîz d'vins vos-minme. Li vos-î pus. Èle a fêt, oh, oh, èle a fêt, oh, amoureûse, gåteûse. Oh, i m' gatèye podrî l'orèye. Ça m' fêt dès frèssons, dès toûbions, dès racatchas. Vive la France, tout le temps. Mins d'hez don, po quî m' prindez-v', dihez don ? Ureûs'mint qu'i touve, Michel. Èt mi qui louke. Louke, louke, qui louke. Vos n'avez pus d' vèye por lu. Awè, i s'ocupe dès fèyes, hin. I-n-a l' tchin qui m'a mètou prunèle. Bon. Èt ci-là qui m' rosse so l'ôte. Pôve simpe. Alez, i-n-a ine tièsse, ça sufih, come nos-ôtes, i vèye dès bons costés, hin. N'a rin à dîre, qwand on-z-a ine tièsse come vos, dîtes pas qu'i cåse di malice. Prestidigitateur, mi. Spécialiste dès baisers, dji v' dôrè dès lèçons. Oh, èt à mi ossi, èdon, vos m'ènnè dôrez, Adonis. Donc, oui. Vite. Vite, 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 vite. C'è-st-à-dîre, mi qui tome po lès bosses. Dihez, Delcourt, qwand dji k'mande ine saqwè, dji vou qu'èle seûye fête, tot pîre, èt an acsion. Li bobène qui dj' v's-a d'né ? Èle è-st-à l'atelier, mins ci n'èst nin urjant. Siya. Bin, on l' va fé loukî. Trop tård, c'èst fêt. Dihez don, dji n'a nin trinte-sî brès', savez, mi, dji n' so nin tot costé al fèye, savez. Mins c'èst vos l' mêsse-ovrî. C'èst vos l' mêsse-ovrî qui deût èsse là, tot costé, tot wice qu'i fåt. Èt l' novèle vwètûre qu'on deût mète chal po sayî prochinnemint ? Dji so sûr qui vos n'avez nin co fêt vèrifyî l' bloc moteûr so l' banc d' roulètes. Hoûtez bin, lès mécanicyins sont là po çoula, savez. C'èst vos l' mêsse-ovrî. C'èst vos qui deût veûyî tot, hin, èt m' rinde dès comptes so tot çou qui s' passe. Hoûtez bin, dji v' prévin po l' dièrinne fèye. Fez atincion a vos, ôtemint vos-årez vosse préavis. Ah, mins po çoula, hoûtez bin, savez, c'èst l' dirècteûr Rollin, savez, mi, qui m'a-st-ègadjî. Mins c'èst mi qui v's-a-st-a m' chèrvice. Po l' dièrinne fèye, dji v's-èl ridi co. Tinez-v' al baye. Tinez-v' al baye, ôtemint c'èst vosse préavis. Mins todi lès minmes riprotches. Nos riv'nans avou l' réglumint po tot l' monde. Èt co vos co pus qu' lès-ôtes. Mins qu'èst-ce qui c'èst qu' çoula ? Mins rin, çoula, va, qu'èst-ce qui... C'èst vosse pwèzon d' pèkèt. Rimontez, rimontez. Vola çou qu' ça fêt, vosse pèkèt. Mins c'èst l' dirècteûr qui v's-a dit. Vos n'èstez pus rin, savez, çoula. Mi dj' m'èspîve, Delcourt, i n'èst nin l' fî d' tièsse qui dj' vin d' payî. Mins savez-v' çou qu' ça vout dîre, çoula ? Çoula, savez-v' çou qu' ça vout dîre, hin ? Vout dîre ça ! Vos n'èstez pus rin. Sôrtez, vis di-dj' ! Dji vin dèl mète a l'ouh. Èst-ç' possibe dè toumer si bas ? Vos, vos qui s' dit on Fayard, vos qui s' dit si dreût, si grand divins lès principes, ènn' ariver là, toumer si bas po on p'tit côp d' pogn ! Quéle rèsponse vos d'nez ? I m'a måqué, dj'èl mèt' a l'ouh, vis di-dj'. Bèle rèsponse po on mêsse-ovrî qui nos convint fwért bin. Vos prindez por lu ? Awè, dji prind por lu. C'èst mi qui l'a-st-ègadjî èt i m' convint. Vos l' kinohez ossi bin qu' mi. Ci n'èst nin on mêsse-ovrî, c'èst come on comandant. Mutwèt a-st-i dès rêzons di foû qu'i n'a nin por mi. Dji lî djåz'rè, i f'rè dès-èscuses. Èt mi, dji v' di nèni, dj'èl mèt' a l'ouh. Qui fez-v' di mi-ôtôrité, vos ? Èt vos d' mi-èspériyince ? Lès bons-ovrîs sont råres po l' djoû d'oûy, èt vos nèl mètrez nin a l'ouh. Divins cès condicions-là, i n'èst pus possibe di nos-ètinde. Dji n' vis-èl fê nin dîre. Çoula d'véve ariver. Bone fèye, dji vou qu'i d'hinde a qwè, bê-pére. C'è-st-a-dîre çou qu'il arive qwand i s'adjih d'indivizion. I n'a qu'on mwèyin, c'èst d'ènnè sôrti. Dji veû, vos-î avîz tûzé. Alez, tapez vos-atotes so l' tåve. In-ome d'afêres come vos ni s' lêt nin prinde di coûrt. Nèni, dji vou d'abôrd saveûr voste îdèye. Tinez, ça våt l'atinte. Vos-èstez-st-in-ome d'afêres, come vos l'avez tant dit. Dji v' dôrè m' rèsponse qwand dj'årè r'çû lès rèzultats di l'èspèrtise dès-acwérds. Dji r'fûse. Ah ah. Ni m' contintant nin dèl vîle ouhène Fayard, èt ni m' contintant nin dès vîlès machines, dji so-st-on bon pére por vos, Francis. Èt dji n' vi lê måquer d' rin du tout. Dji n' vou nin èsse mons bon qui vos, bê-pére. Mins dj'a dès-ôtès rêzons dè wårder mès vîs meûrs èt mès vîlès machines. Dji n' m'atindéve nin, ciète, a parèye rèsponse. C'èst m' coûr qui m'èl kimande. Ah. Po tot l' monde, chal, c'èst l'ouhène Fayard. Dj'a stu aclèvé chal, èt dj'a l' fîrté dè no qui dji pwète. Èt po lès Fayard, ci sèrè todi chal l'ouhène Fayard. Avez-v' bin tûzé a çou qui pôreût ariver si dji fê riprinde mès valeûrs å... Mins dji pou ratch'ter, bê-pére, dès çanses dizos l' min. Adon, nos 'nnè r'djåz'rans. C'èst tot djåzé. C'èst tot vèyou. Nos veûrans nos-avocåts èt nos régl'rans nos-afêres chaskeun' di s' costé. Pèrmètez. Lisa. Moncheû ? Fez aponti m' vwètûre. Bon, moncheû. Èt si dji fê vinde tot ? Dji pou ratch'ter, bê-pére. Dji pou ratch'ter. Vinez, papa. Vos polez djåzer a moncheû Rollin. Ah, vos-èstez là, moncheû Rollin ? Awè. Adon, Gonti, vosse fèye vis-a-st-apris l' novèle. Èle vint d' m'aprinde lès novèles, èt dji so bin contint, èt dji v' rimèrci. Torade, dj'a tchèrî foû vôye, dj'a dit dès sot'rèyes, èt dji v' dimande èscuse. I n'a rin, Gonti, si vite qui dj'årè l' rèsponse dè profèsseûr Hardy, dji v's-èl f'rè saveûr di mam'zèle Linète. Mèrci. Mèrci ossi d'aveûr fêt tant d'akeûy a li p'tite. Portant, dj'årè l' coûr gros dèl qwiter, mins dji m' fèye sor vos, come on pére, po veûyî sor lèy, so l' tins qui dj' rèsse a l'ospitå. Adon, papa, vos-èstez contint ? Dji m' fèye a moncheû Rollin, m' fèye. Vos volez bin v'ni avou mi 2 munutes è m' burô, mam'zèle Linète ? Dj'a quéquès-afêres a v's-èspliquer, si vos volez bin v'ni. Awè, dji v' sû, moncheû l' dirècteûr. Bone tchance, èdon, Gonti. Mèrci, dirècteûr. Moncheû Francis, vosse vwètûre èst prète. Mèrci. Èt qué novèle, Gonti ? Ah, vos-èstez là, Francis ? Ah awè. Bondjoû, fi, bondjoû. Dji vin qwèri mès-afêres è l'ouhène. Mins k'mint çoula, qwèri vos-afêres è l'ouhène ? Ah awè. Vos m' volez barboter, sûremint. Vos lès lêrez chal po qwand vos r'vinrez. Riv'nrè måy, sûremint. Dji n' rivinrè måy pus, m' fi. Mins siya, vos r'vinrez. Alez, dinez-m' vosse baluchon. Ida. Moncheû. Pwèrtez on pô l' baluchon d'à Gonti voci å vèstiêre. Bon, moncheû. Alez, Linète, vos-avez m' vwèture. Vos 'nn'alez profiter. Vos-èstez trop binamé, moncheû Francis. Èt vos dîrez, Linète, trop bin, Francis. Alez, Linète, trovez so l' costé çou qui rèsse è vosse mohone. Prindez tot vosse timps, Linète. Dji f'rè on toûr å-d'foû avou vosse papa. Mèrci, moncheû Francis. Ah awè. Èle èst si ureûse, li p'tite. Si ureûse. Èt portant, i m' sèrè si deûr dèl cwiter po-z-aler à l'ospitå. Èle èst co si djonne. Djusse po quéques djoûs. Dji sèrè chal, mi, po-z-î veûyî. Ossi, ah, mins èle èst co si djonne. Èt èle ni k'nohe rin dèl vicårèye. Dji m' fèye sor vos, Francis. Vos, vos-èstez-st-on binamé, brave, onièsse. Èt vos-èstez-st-on Fayard. Èt l' parole d'on Fayard våt bråmint mîs qui l' promèsse d'in-ôte. Mins ni v' tracassez nin, Gonti. Linète sèrè gåtêye èt rèspèctêye, dji v's-èl djure. Mèrci, Francis. Mèrci, m' fi, mèrci. Alez, asteûre, vinez avou mi. Èt nos-îrans å-d'foû dè parc, là, èt nos-îrans djåzer di nosse novèle vwèture di coûsse, volez-ve ? Oh, vosse vwèture di coûsse. Dj'î aveû mètou tote mi tièsse, tot m' coûr èt tot mi-amoûr po fôrdjî vosse moteûr. Dji voléve qui so l' pisse di Francorchamps, vos polîz aler qwèri l' prumî pris, li prumî pris. Mins non, non, Francis, non, non, Francis. Alez, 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 alez. Mins tinez, vos vos cassez po tos lès deûs, hin ? Nèni, hin, c'èst dès saltimbanques. Bon, hin. Avou vos pètes, vos-avez ine tièsse di vos brasses. On dîreût ine caloukine so l'ôte i vint dè passer. C'èst dès nèfs, dès nèfs, vos fez mouwer tot vos cambes. Si vos continuwez, dji v' va mète on catavèse. Vos vèyez, dji v's-a dèdjà dit qu'on prindreût lès Tèyez. Si vos volez, mètez. Vos-årez chaque çou qu' vos v'lez. Vos, lès pêrs. Oh. Èt vos, lès-impêrs. Lès-impêrs ? C'èst co mi l' macralé, dj'årè lès vinr'dis 13. Oh. Alez, nos f'rans dès matchs sôs, dès matchs di bone oumeûr, èt qui l' vainqueûr r'pwète li mondiål. Èt pusqui c'èst toudis dju pèr, a toûr dîre prinde la cabasse, pwîs dji seû tot-aujus an l'êr, dès djoûlants vêrs di trace. Oyi, vos-ôtes, vos saquez nos roûs, qui nos v'lez, nos lève pou nos, après tot, di chaque costé, vos sèrez contints. Oyi, nos vainkeûrs, c'èst toudis dju pèr, pusqui l'amoûr ça nos mèt so nos froyes, c'èst on leçon, on crie dins nos cœurs. Pwîs, quand on-z-a fini, pwîs nos djoyes, nos p'tits contents, on crie nos p'tits bonheurs. Bonheur qui passe, èst-ce nos rèyes, qui nos fièsses, chacun nos toûr. Èt vos, nos tchants, po chaque côp qu'èl sorèye, nos Tandion, nos fièsses dins l'amoûr. Pwîs c'èst toudis dju pèr, a toûr dîre prinde la cabasse, mi dji seû tot-aujus an l'êr, dès djoûlants vêrs di trace. Vos-ôtes, vos saquez nos roûs, qui nos v'lez, nos lève pou nos, après tot, di chaque costé, vos sèrez contints. Oyi, nos vainkeûrs, c'èst toudis dju pèr, pusqui l'amoûr ça nos mèt so nos froyes, c'èst on leçon, on crie dins nos cœurs. Pwîs, quand on-z-a fini, pwîs nos djoyes, nos p'tits contents, on crie nos p'tits bonheurs. Bonheur qui passe, èst-ce nos rèyes, qui nos sorèye, chacun nos toûr. Èt vos, nos tchants, po chaque côp qu'èl sorèye, nos Tandion, nos fièsses dins l'amoûr. Èt mi, qu'a-t-èle fêt, sa volèye ? On veût bin qu'il eût, hin. Il a su solfo, i va aler à scooter. Dji v's-a fêt scooter à l'amèrikinne, èt là. Vite, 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 vite. Allez, en avant pour l'aventure. Et en avant pour le tacot des amoureux. Avant l' promenâde, fé-m' on coupé roûd. Euh, nos-ôtes come dins l' salon, euh, à s' pus bin coyou. Qu'a dès vèsses qui sonenut, eune eûre qui dècoût, cholon, èm' chér vèsse, po l' manjâr, èl faut dès pantalons. Èt Nicolas, rique mèsson, i dit: I n'arète po s' plêre, i dit: dès amoureux. Indjipe, indjipe, c'èst bon po l' sicamon, c'èst rin. Indjipe, indjipe, c'èst nèrveûs, c'èst-amèrikène. Sous la pompé dès chocs, tot parèt qu'il èst scoté. Èt po rin, au contraîre, on r'trouve lès cwate ans. Indjipe, indjipe, quand c'èst qu'il a pou rin, qui r'trouve po lès djoûrnées, dès amoureux. Indjipe, c'èst l' vraîchî doube dès-Amèrikins. Èt lès p'tits fraps po lès rôler, l'ôrmicane qui fét danser. Sous la cinte dè marcaye, lès p'tits djins, on s'ècate, lès canaris, c'èst on drame, qui ça come si on travaye, on s' plét, ça va. L'ôrmicane Camille, dins s' façon, i-n-a l' tchû bin in fond. L'ôrmicane Camille, dins s' façon, i-n-a l' tchû bin in fond. Aïe, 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 dj'a stîrvé a bolé, mi. Ah awè, tot-èst dèdjà pris. C'èst come si dj'aveû avu l' tièsse divins ine botèye. Aïe, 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 aïe. Hé, vos n'avez qui deûs, vos, Lucas. Vos vèyez, don. Bon, dji m' va pôser ine bwète di cafè. Ah awè, dji vou ine bibisse. Dji vou ine bibisse. Ine bibisse. Èh, mèrci, là. Ça, c'èst l' pus grosse, là, çoula. C'èst-on corant d'êr, çoula n' fêt pus d' trace, à 3 centimètes près. Avou lès feumes, i fåt saveûr qwèri èt tchûzi, tchôd ça raspîye. Avou l' baron, c'èst co l' minme afêre. Hin, avou l' baron ? Bon, vos-avez rintré avou l' baron, vos ? Ah, èlle èsteût vève, èlle aveût treûs tchèstês, èt ritche, èt dj'èsteû prèt' po l' marier. Oh, bin, mins quéle fricassêye, mès-amis ! C'èst maman qui trêt dins l' creûs. Èl plèce dè dîre oui, èlle a dit non. Alez, alez, ni fez nin 'ne tièsse insi, hin. Oh, mins qu'èst-ce qu'on pout fé come vos, c'èst macrê. Dji n'è pou rin, mi, si vos-avez ine tièsse fête po fé dè bouyon. Èt si dji l'a, vos qui dè roûle, baron, èt bin, dji v' va marier. Ça, ci n'èst nin vrêy. Èt avou mès passes magnétiques. Ci n'èst nin vrêy. Èt poqwè çoula ? Pace qu'i-n-a v'nou l' baron. Li baron. Ah awè, i-n-a v'nou l' baron. Ah awè, i-n-a v'nou l' baron. Èt bin, dji v' va dîre ine saqwè. Lès passes magnétiques, dji v' lès va mostrer. Èt dji v' va fé on pris d' camaråde. 200 francs. Oh, oh ! I n'a qui 400 francs ? Dji v' l'a dit, c'èst spécial. Dji va fé d' vos on spécialisse. Oh ! Vos m' sûvez ? C'è-st-ine tièsse di luskèt. Loukîz bin l' bètchète di vosse nez. Vos-aprèpîz d'abôrd. Vos plakîz ossi. Èt vos lî d'hez : plonge tes mirettes dans mes prunelles. Èt adon, vos lî distilez vosse fluide magique. Dji n' sé nin kimint, mins c'èst macrê, hin. Mins vos n'avez qu'a sayî avou Rita. Èt vos lî d'hez : approche, chérie, approche. Plonge tes prunelles dans mes pruneaux, tu perdras tes rotules. S'èle lès piède ? Bin, vos rapicîz, bin, vos prèssez, non ? Atincion, asteûre. Vinez chal avou mi. Vinez chal avou mi. Mètez-ve chal divant mi. Awè. Chal, vinez tot près, alez. Atincion. Vola, mètez-ve chal divant. Èt-z-èscamotez vos deûs brès' come çoula. Dji passe lès meunes chal, come çoula. C'èst vos qui djåsez, c'èst mi qui fêt lès passes avou mès mins. Vos-èstez in-ome an deûs pèrsones. Avez-ve compris ? Ah, dji n' sé nin çou qu'arivrè, mins dji sé quî qui va èsse couyoné. Alez, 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 alez ! Ah, vos fez lès gatôs, i n'a rin. Simple, Simple, v'la on p'tit cafè. Ah, mètez-l' so l' tåve, pace qui dji n' a nin mès mins. Èt qu'avez-ve, p'tit, come on måva ? Dihez don, qu'avez-ve a d'mani là tot seû, planté come ine posteûre ? Tot seû, tot seû, non, dji vou dîre, awè, dji sôrtéve foû d' mi-minme, foû d' mi-minme sôrti, vèyez. Ah, come lès caracoles ! Awè, oh, dji m' concentre, c'èst por vos, èt tot. Por mi ? Oh, Rita, Rita, dji vôreû raler près d' vos, mins i-n-a 'ne saqwè qui m' ratint. Èt i-n-a m' coûr qui fêt on gros makèt. Ah, çoula, ça s' veût qu' vos-èstez maké. Rita. Vos fez dès-oûy come on moudreû. Rita, vinez pus près d' mi. Oh, awè, mins si Donis nos vèyéve ? C'èst rin, lu, mins nos-èstans a mitan, onk èt l'ôte. Ah, pus près. Ah, c'èst vrêy. Dji n' saveû nin qu' vos-avîz si bèle djowe. Mire tes prunelles dans mes pruneaux. Ah ! Que je t'embrasse, que je t'enlace. C'èst p'tète mès macarons. Oh, Simple, qu'èst-ce qui vos-èstez ? Ah, il a tapé la citrouille, non. I-n-a l' tièsse qu'èst mole, non, c' sont mès brès', c'èst mès brès' qui sont moles so m' tièsse. Aïe, aïe, aïe. Mins ça va, ça va. Vos m' mostrez l' sistinme, vos m' mostrez l' sistinme. Tout de suite, mets tes prunelles dans mes pruneaux. Il èst bon, la pèle. Ah, dji n' pou nin, ça, c'èst mès pruneaux, non. C'èst come si dji v'néve dè soper. Oh, mins si vos-avez 5 minutes, vinez don avou mi. Oh, Simple, Simple, fez-m' dès racatchons. Oh, mins c'èst bon. Ça va bin, ça va bin. Oh, Simple, dji n' saveû nin qu' vos savîz si bin båhî. Dji n'èl saveû nin mi non pus. Ah bin, vinez, grosse caracole. Dji n' m'è rind nin compte. Oh, mins asteûre qui vos m'avez d'né seû, vos m' divez a beûre. Oh, mins prindez bin dè cafè, là. Non, dji n' vou nin çoula. C'èst båhî, hin, dji v' di. Awè, lès pruneaux, c'èst co l'ôte qu'ènn' årè l' mitan, hin. Awè, ah, vola lès 400 francs, i-n-a dès cis qui sont couyonés. Mins qui v' prind-i ? Çou qu'i m'a fêt, è bin, i m'a fêt tos mès 3 çantimètes trop coûrts. A chaque fèye. Awè, èt vos volez ine proûve ? Awè. Mins qu'èst-ce qu'il a fêt ? I qwîrt mi soûr, vos savez çoula. Vosse soûr, Charlotte ? I qwîrt mi soûr. Si dji saveû, mi, qui c'èst d' vrêye, dji lî råye lès deûs-oûy. Mins i fåt dès proûves. Vos volez dès proûves ? È bin, dji va aler rapwèrter li costé l' mazor a m' soûr, èt come ça, dji va lî dîre qu'èle vinse, mi soûr, èt come ça, vos veûrez bin lès proûves. A. È bin, dihez-lî ossi a vosse soûr qui dji lî f'rè ine tièsse come ine chèrdèle, mins... Oh, mins qu'èst-ce qui s' passe chal èl baraque ? C'èst bin compris, Delcourt, dji v' done mi confiyince, mins si vos bodjîz d'ine aspagne, vos-èstez in-ome di mons. D'acwérd, patron. Vos savez bin qu' vos-avez todi polou compter sor mi, non ? C'è-st-oûy qui lès-otos Fayard vont fé leû tchance a Francorchamps. A nos deûs, Delcourt, nos sårans l'ènn' èspêtchî di rèyûssi. C'è-st-oûy qui m' bê-fi va sayî s' novê moteûr. Èt i m' plêt nin qu'i rèyûssihe. Vos comprindez, Delcourt, i n' deût nin rèyûssi. Mins ci sèrè-st-å mons in-afront por vos, savez, patron, pace qui tot l' monde sét bin qu'il a drèssî lès plans èt fôrdjî lès pèces sins d'mander vos consèys èt vos-îdèyes. C'èst dju portant sûr qui ç' brevèt vårè on pèsant d'ôr. I n' l'a nin co, savez, ç' brevèt. Nèni, nèni. Dji n' lî donrè nin l' tchance di l'aveûr. Mins vos polez bin v' dispêtchî, mins, pace qui tot l' monde sét bin qu'i qwîrt a v' mète a l'ouh. C'èst fêt. Awè, c'èst fêt, lès-avocåts èt lès notêres sont v'nous. Mi bê-fi prind l'ouhène Fayard èt mi, di la demeûre, dji sèrè-st-èvôye. Adon mi, dji pou fé mès pakèts ossi. Nonna, nonna. A, c'èst clér come dè djus d' tchique. Nonna, vos vêrez avou mi. Li s'crèt qui nos lôye tos lès deûs nos-oblidje a continuwer nosse vicårèye èssonle. Vos-avez mi av'ni divins vos mins, mins mi, dj'a li vosse divins lès meunes. A, marquîz-vous, dju mins. Adon, dji k'noh lès s'crèts tècniques dès moteûrs, vos, vos k'nohez lès plans pratiques. Adon, c'èst dju sûr qui nos-alans continuwer a sûre mi bê-fi èt nos-alans l' prinde di vitèsse. Si novê moteûr èt s' brevèt, nos lî hap'rans. Divant lu, ci sèrè da nosse. A, mins ci sèrè-st-on côp d' mêsse. A vos di saboter l' såye di tot-rade. Mins n'a rin d' pus-åhèye, hin, qui d' fé craquer on moteûr. Awè. D'ot'tant pus qui l'alumète a fwért pô d' tchwè. Tinez, Delcourt, vola lès clés di m' vwèture. Vos-alez è cofe, vos-alez trover deûs bidons d' super-détonant. Vos drovez l' rèzèrvwér èt vos lî tchôkîz d'vins. L'afêre èst fête. Mins la, li diâle, on n'åreût nin polou l'ûtilizer, la. Moteûr craqué èt tot-a-fêt qu'èst parti. Èt Francorchamps èst so flote. Mins vosse bê-fi, lu, la-d'vins ? Lu ? Nos-alans pôrter por lu. Èt dj'inme ot'tant dè v' dîre, Delcourt, qui dj' compt'rè vos gros bilèts d'après l'ovrèdje qui vos-årez fêt. Mins dji compte dissus, savez, patron, pace qui mi côp d' pogn di l'ôte djoû, ci sèrè m' vindjince mètowe a intèrèt. Vos, ci sèrè lu ou mi, vos polez compter sor mi, ci sèrè-st-on côp d' mêste-ovrî. Ça, vos polez l' dîre, Delcourt, c'èst lu ou c'èst vos, èt vosse pris, cinq, qwand l'afêre sèrè fête. Dji n'î måquerè nin, patron. Djoû d' fièsse èt d' boneûr qui lès grands succès dès concoûrs automobiles a Bruxelles. Proficiat, mam'zèle Linette. Mèrci, moncheû l' dirècteûr. C'è-st-ine victwére dès-ouhènes Fayard. Totes mès félicitåcions, Fayard. Dji so télemint ureûse. Télemint qui dji m' dimande si dji n' sondje nin. A Bruxelles, dj' so bin so l' costé. Ç'a stu l' pus bê djoû d' vosse vèye, èt l' pus bê dèl meune ossi. Li foule, divins lès bravôs, li bankèt, lès complimints. Li victwére, enfin. Tot çoula n'èst-i nin on sondje ? Èt vos, vos-avez stu fièstêye come ine pitite royène. Flateûr, vos n' m'avez nin qwité. Mins dj'èsteû bin trop fîr di vos, dj'aveû bin trop sogne di v' piède. C'è-st-a vos qui dji deû ci grand djoû-la. Ci grand djoû-la, c'èst l' boneûr promètou. C'èst si bê qui dj' n'è... C'èst bon, car tu moyennes dès pièsses, on-z-a tchûzi bén pus gros qu'ène fleûr. Mins dj'a v'nu qui n' savenut nén qui l' boneûr, c'èst on champagne qui monte ène tièsse. Èt li pièsse, pour ène tièsse, c'èst come dès mèssèdjes, lès tiants pas. Quand on tiante, i s' tiante, èt on lès prètche, lès prèta. Tout ç' qu'a rèsse, c'èst l' promèsse, qui s'acomplit au sondje, come on deût. Soleû qui s'èssondje, come la ronde, nos deûs coûps, si on v'nut èsse sur nous. Prèta qui tiante, qui dûre jamês trop longtimps. Bonheûr, bonjour, dè s'aveûr dès lèdumins. Dandj'reûs, c'èst di preûre à l'avance. Boneûr djamate, qui nos toûrne va tchûzi. Pôve male, c'èst vos qui dj'aveû tchûzi. Qui l' vale, c'èst vos qui toûrne èl danse. Èt li pièsse, pour ène tièsse, pour dès mèssèdjes, lès tiants pas, on tiante, i s' tiante, èt on lès prètche, lès prèta. Tout ç' qu'a rèsse, c'èst l' promèsse, qui s'acomplit au sondje, come on deût. Soleû qui s'èssondje, come la ronde, nos deûs coûps, si on v'nut èsse sur nous. Si vos-avîz vèyou, m'avîz on bokèt d' boneûr qui vos m'avez mètou d'vins mès mins. Pus' qui tot qu'il èsteût di rimpli ine fièsse parèye, vos m'avez fêt l' grande surprîse di m' miner abrèssî m' papa. Ah, po vosse papa, ç'a stu dobe fièsse. Tini s' fèye divins sès brès' èt sèpi qu' c'èst lèy qu'a miné l' novê coupé d' lucs Fayard å concoûrs, å prumî pris. Èt c'è-st-on sondje qu'i n'åreût måy wèzou fé. Pôr qu'i v's-a vèyou si bèle. Ine låme di fîrté qu'a rôlé so sès tchifes. Ine låme di boneûr qu'a goté so m' côrsèdje. C'èst l' pus bèle pièle qui vos-î årîz polou mète, moncheû Francis. Vosse papa, c'è-st-on brave ome, èdon ? Èt nos l'îrans vèyî. Èt qwand i sôrtirè d' l'ospitå, c'è-st-èssôle qui nos l'îrans r'qwèri. Dji vou bin. Èt come tot-rade, vèyez, ci sèrè ine porminåde. Ine porminåde å triviès d' nos campagnes, ritches di fleûrs èt d' solo. Djolîye divise èclêre mia. C'è-st-a creûre qui totes lès djins qui nos-ont r'vèyou so nosse passèdje nos-ont pris po dès djônes hanteûs qui fît ine coûse vè l' boneûr. Vos rôlîz a 150 kilomètes a l'eûre. Èt vosse pitit coûr batéve ossi vite, èt vos-avîz sogne. Nèni, adlé vos, dji n'a måy sogne. Dji v' sé hardi mins sûr di vos-minme. C'èst là ine novèle confiyince qui m' done co pus d'ataque po sayî m' novê bolide di coûse. Po çoula, poqwè n' prindez-ve nin on pilote di mèstî ? A dès s'-fêtès vitèsses, c'èst trop risqué. Oh, vos savez, qwand on n' lêt pèrsone podrî lu, qu'i n'a pus nole famile. Ci n'èst nin ine rêzon. Vos d'hez, å bout d' vos, ni vikez pus. Ci n'èst nin binamé, nin binamé du tout, çou qu' vos-avez dit là. Pardon, mi p'tite Linète. Dji v's-a fêt plorer, dji m'èscuse. Dji sin d'vins mès mins deûs p'titès mins fråhûles qui tronlèt. Dji vos-èl va dîre, mi p'tite Linète, èl vîle dimorance dès Fayard, vos-avez-st-apwèrté ine hinêye di fleûrs èt d' solo. Çou qu' dji v's-a dit, c'èst por vos, moncheû Francis. Nos-avans lèyî prinde par dès sov'nîrs d'èfance. Sèrè-t-i dè doûs boneûr dont dj' vos dimande ? Bravô, moncheû Francis, ça vos cale fwért. Mins volà ine èsplôzion. Vive lès-ôtos Fayard èt vive vos-ôtes. Ine cope come vos deûs, ènn'a nole på. Vos v' divrîz marier èssôle. Oh. Qui pinsez-ve là, don, Rita ? Ah, mi, dj'èl di come dj'èl pinse. Èt dj'èl pinse come dj'èl veû. Mam'zèle Linète, alez' vis candjî. Pace qui, djustumint, dj'a co on rapôrt a v' fé scrîre. Dji m' dispêtche, moncheû Francis. Ah, mins qu'a-t-on ? N'a nin a dîre, mam'zèle Linète, mins vos-èstez ine chouwète mistone, hin. Vos-avez l' papî po fé valeûr ine rôbe. Èt quéne rôbe ! Oh ! Si m' papa m'aveût polou vèy ossi gåye. Oh, c'èst vrêy, vos-avez stu vèy li vî Gåtî, èt kimint li va-t-i ? On l' va opèrer, mon pauvre. I v' fêt dès complumints. Oh, nin, ni cri, ni cri, i fåt qu' dj'èl vôye vèy, hin ? Çoula lî f'reût bin plêzîr. Bin, dji d'mand'rè a Donîs' di m' miner avou l' djîp. Èt å mons, l' mineû, èst ci-là. I sére lès routes di près, èt mi co d' pus près. Rita. Awè. Volez-ve bin mète lès fleûrs divins on våse ? Ah awè, dji va aler qwèri tot çou qu'i fåt po vos fleûrs, nosse mam'zèle. Dji r'vin. Mî qu' cès fleûrs qu'on v's-a d'né, mam'zèle Linète, dji v' vôreû dîre come vos-èstez bèle. Mi-minme, m'a-dju lèyî prinde on toûbion d'è piède li tièsse po v' dîre come vos-èstez bèle. Oh, moncheû l' dirècteûr, ci sèreût foû rêzon. Nèni, nèni, si tot l' monde a fêt come li juri, lèyîz-me a m' toûr vis r'mèrci å nom dès-ouhènes Fayard po vosse succès. Èt come a l'acostumance, li dirècteûr påyerè l' champagne. Oh nèni, savez, c'èst vos r'mète. Siya, siya, siya. Ci sèreût l'ocåzion dè beûre on vêre èssôle, pace qu'on dirècteûr a todi dandjî d'on fièstant sorîre come li vosse. Ah, moncheû l' dirècteûr, c'èst vormint trop d'atincion. Atincion ? Ine atincion qui dj' sohêtéve dispôy bin lontins, mam'zèle Linète. Mins, ni roûvîz nin qui vos m'avez d'né vosse promèsse. Dji sé qui dj' pou avu fiyate a vos. Èt po fièstî vosse succès, èh bin, dji v' done condjî oûy. Èt dji wadje, mam'zèle Linète, qui vos-årez dèdja fêt li tchûse d'ine porminåde èt d'on clapant soper qui nos-îrans fé èssôle. Aler soper avou vos, mins vos n'î comptez nin. Bin, co pus' qui vos n' pinsez, mam'zèle Linète. Siya, dj'a-st-oyou vosse promèsse. Adon vos vêrez avou mi. Mi vwèture èst là qui m' rawåde. Dji v' monrè å cazino d' Tchåfontinne. I-n-a dès camarådes a mi qui m' rawårdèt, dji v' lès prézint'rè. Ci n'èst nin m' plèce, moncheû l' dirècteûr. Mi papa è-st-a l'ospitå. Adon, dji n' so qui vosse dactilo. Qui dîreût-on di vos ? Qui volez-ve qu'on dèye ? Èt pwis, qu'a-dje di keûre di çoula ? Qui vos-èstez chal co ine saqwè ? Ni crèyez nin, moncheû l' dirècteûr. Èt si dj' di tot-rade, vos sèrez l' pus bèle. Li pus fièstante, divins lès fleûrs, divins lès loumîres, vos sèrez l' pus bèle. Èt dj'î tin absolumint, Linète. Volà l' våse po vos fleûrs, mam'zèle Linète. Mèrci, Rita. Rita. Fez atincion, c'èst fråhûle, savez, lès fleûrs. Rita. Rita. Ah awè, moncheû. Vos m' mont'rez ine botèye di champagne èt deûs vêres, s'i v' plêt. Bon, moncheû. Fez atincion. Qu'èst-ce qui c'èst qu' çoula ? Fez atincion, awè. Ah awè, atincion, bon. Siya, dji v's-a promètou d'èsse binamé, d'èsse rik'nohant avou vos, Linète. Dji m'a tinou tél'mint po vos dîre, qui m' mèt' li tièsse à l'ivièr èt dji so tot pièrdou. Dji deû dîre... Nôna, mi chére Linète, dji v' vou conter, vos comprindez ? Tos lès djoûs qui dj' vis veû, vos-èstez pus bèle. Tos lès djoûs qui dj' vis louke, vos-èstez pus troûblante, pus assètchante. Å pont qui dj'ènnè pièd' li tièsse. Djans, Linète, vinez avou mi å burô, vinez beûre on vêre di champagne, èt d'hez-m' awè, d'hez-m' qui vos vêrez avou mi à Tchåfontinne. Tènez. Di qwè ? Qu'èst-ce à dîre ? C'è-st-à dîre qui dj'a on rapôrt à scrîre à mam'zèle Linète. Èt dj'ènn' a mèzåhe tot fî dreût. C'èst vrêye, moncheû l' dirècteûr, dji roûvîve dè dîre. Mi ovrèdje n'èst nin achèvé. C'èst bon, mam'zèle Linète, vos prindrez condjî in-ôte djoû. L'ovrèdje passe divant tot. Bon, vos polez aler disqu'à 10 eûres, Linète. Pus tård, vos vêrez å burô. Dji m' dispêtche, moncheû Francis. Francis, dj'inme ot'tant di v' dîre qui vos-avez dès manîres qui m' displêhèt. Lès vosses mi disgostèt. Ah awè, i-n-a longtimps qui dj'a vèyou clér è vosse djeû. Vos-avez assètchî Linète divins vos mins. Dès fås plêzîrs qui dinront dès r'môrds èt dès r'grèts. Bèle propôzichon qu'on fin soper à Tchåfontinne. Porminåde, rèscompinse d'on clapant succès. Èt l' fin soper, èt l' champagne. Èt après ? Linète è-st-ine brave båcèle. Èt dji disfind à quî qui ç' seûye, oyez-ve, à quî qui ç' seûye, di voleûr l'abûzer. Linète n'a nin trové à r'dîre, portant. Èle n'a nin pinsé må. Ah, èt dji so sûr qui ç' n'èst nin d' vosse fåte. Èle åreût rodji s'èle aveût måy sèpou vosse façon d' pinser. Dji n'a nole lèçon à r'çûre d'à vosse. Inte Linète èt vos, dji m' drèss'rè come on meûr. Savez-ve bin çou qu' vos-èstez ? Volez-ve qui dji v's-èl dèye, çou qu' vos-èstez ? C'èst trop di dîre : on baligand. Francis ! Awè, on baligand. On baligand qui sondje di profiter di s' djônèsse, rinoyant l' promèsse qui v's-avîz fêt à s' papa di veûyî sor lèy. Dès paroles. Ine promèsse. Awè. Rin qu'ine pitite promèsse. Rin qui por vos, ine promèsse ni våt è fond qui l'intèrèt qu'èle pout v's-apwèrter. Rin ni s' fêt sins-intèrèt, vos-minme... Awè. Awè, mi ossi, dj'a promètou di veûyî sor lèy. Èt c'è-st-on sièrmint qui sèrè t'nou. Vos djouwez à l'andje gårdyin avou ine båcèle di 20 ans. Mins ci n'èst nin l' coûr d'ine dactilo qu' vos volez. C'è-st-ine feume. Ine feume, vos volez v' taper d'vins sès brès'. Ine feume come tot plin dès-ôtes. Rèspèctez-l', bê-pére. Dj'a vèyou djusse. Tot djusse, dji l'inme. Ah ! Èt c'èst po çoula qui dj' vou qu'on l' rèspècte. On marièdje ? Poqwè nin ? C'èst m' dreût, mi. C'èst l' meune ossi, dji so vèf. Oh, bê-pére, vos-èstez vèf. Mins si vos-èstez radjonni d' 25 ans, vos n'èstez pus rin qui våt. À voste adje. À voste adje, bê-pére. Li p'tite ni s' lêrè nin prinde à vosse djeû. Vosse passé si lét so vosse vizèdje, bê-pére. Vos-avez dès blancs tch'vès, vos-èstez vî, bê-pére, vî. Gamin ! Qu'èstez-ve d'ôte qu'in-égoyisse ? V's-avez dit égoyisse ? Égoyisse ? À l' mwért di m' pôve papa, vos-avez hapé l' confiyince di m' mame. Adon qu' vos savîz fwért bin qu'èle sofrîve d'on må qui n' pardone nin. Ci n'èsteût nin d' l'amoûr, nèni, nin d' l'amoûr, nin minme dèl pitié, ci n'èsteût qu'on bas calcul d'intèrèt. Tot çoula, tot çoula po profiter d'ine brave feume èt di l'ôrfulin qui dj'èsteû. Nolu n' såreût trover à r'dîre. Compte nèt' ni vout nin dîre consyince è påye, bê-pére. Alez, va, dji so tos lès djoûs pus contint qui nos vôyes ni s' vont pus creûh'ler. Vo-nnè-là assez, Francis. Dji v' dinrè on consèy, bê-pére. Lèyîz Linète tranquile. Èle n'èst nin à vinde. Èle ni v' deût rin, minme. Pace qui lès frês d'ospitå d'à Gonti, c'èst mi qu'èlzès påyerè. Dj'èlzès påyerè foû di m' potche, sins rin dîre à pèrsone. Mins dji v's-èl di, dji v's-èl rèpète, Linète n'èst nin à vinde. Nin à vinde, dj'a dit. Gamin ! Nin à vinde. Èh bin, si ç' n'èst nin l' pôve Rèssôy qu'a d'mandé l' champagne, dj'a dèdja vèyou dins l' potikèt. Volà l'afêre. Oh là là, oh là là là. Qui prind, qui done, qui... Oh, dèdja, quî a pris cès knick-knack là ? Ah awè, c'èst Milton. Èl coûr, èdon. Ah awè, Milton, i s'a volou pinde. Pinde ? À mi acroche-keûr. Hin ? Ah awè, oh, bèle afêre, èdon, po mori. Ah awè, i s'a volou pinde à l' bètchète di m' narène. Il èst picî dès macrales, ci valèt-là. C'èst mi qu'èl va picî, ci-là. C'èst bin, don, Charlote, li soûr d'à Fidéle ? Èh bin, c'èst vrêye qui vos l' ravizez. Ah awè, mins c'è-st-ine djèrmale, èdon. Ah. C'èst m' fré qu'a pris tot, c'èst po çoula qu' dji so-st-ine båcèle. Èfèctivemint, dis don, pusqui vos fez cori tos lès-omes po-drî vos. C'èst vrêye qui dj' so bin fête, c'èst minme çoula qui m'a valou l'atake surprîse di mès braques. Bin, vos d'vez aveûr avu 'ne sogne di l'atake surprîse. Mins asteûre qui vos-èstez-st-ad'lé mi, n'åyîz nole sogne, vos n' polez må à m' costé. Oh, qui vos-èstez binamé, vos. Oh bin. Oh, ça fêt plêzîr d'èsse fièstî. Oh, i-n-a dè champagne, i fåt dè champagne. Oh là là. C'èst d'ås mêsses, hin, çoula. Oh awè, c'èst d'ås mêsses, mins mi, i m' fåt dè champagne po m' raveûr. À vosse santé, non ? Oh, qui c'èst bon, dè champagne. Ça vout dîre qui c'èst bin, mins v'là vosse fré. Oh, à quî l' dit, mins don, èt pwis, il èst bê, èdon, Fidéle, hin ? Èt on fièstin come vos l' fez, çou qu' vosse fré vis fêt. Ah, c'èst vrêye, çoula. Ah, il èst fwért aguî, èdon. Mins rawårdez 'ne minute, dji r'vin. Oh, mins dj'inm'reû ot'tant qui vos d'mon'rîz chal, èdon. Awè, mins i-gn-a l' mêsse qui m' ratind. Oh, Toumas. Dji r'vin, don. Qu'i m' fåt èsse ine feume po lès r'lidjeûses. Ay, ay, ay. Bon, asteûre, ine miète di pôde di bêté. Oh, come çoula, Libert Milton, i sèrè rosti come on crostilion. Ouïe, ouïe, i sét qu' ça file, on pus bèle arèt qu'ine cosse, come li dit pa' on profil. Dj'a dès bosses, dj'a dès fosses, dj'a po plin tot ç' qu'i m' faut. Pèrsone ni sét qu' c'èst dès faus, avou lès feumes, vos l' savèz, on-èst todi trompé. Mins ma feume si vêre, n'èle sârè mouy qu'après. Qu'i n'ont bén tcheû pou risquer l'avintûre, dj'a dès bablagues èt deûs-oûy spirous. Dj'a bén fét, si li tombe d'ine vâture, èt blan' por in côp i quite l'Amadou. Po tot l' rèstant, dji n' pou rén dîre, i faut qu'on l' quîre, c'èst pléant, dji fé l'invite a céla qu'ènn' dèrit. Vos-èstez ci, qui vos v'lèz, m' galant? Oh, mi bin. Oh, c'èst dèdja bon. Oh, c'èst vos. Oh là là. Oh, c'èst bon, c'èst bon. Po v' sièrvi, don. Alèz, vite. Mins vos-èstez ine bèle pitite poyète. Èt vos, savez, vos-alez vos tromper, vos-alez. Oh, mins i n'a portant pus doûs qu' mi. Pus doûs, mins vos-alez èsse mons doûs. Arèstez, ou bin dji v' côpe vos-aguèces. Vos-alez ramasser çoula. Arèstez, Roméo. Merci, mon héros. Oh, on fêt bin. Èt tos mès macarons vont cûre. Mins tènez, i sont prèt' a filer on p'tit côp d' min. Bas les pattes, chasse privée. Awè, vos savez bin qu'i sont tot simpes. Mins quand vos sèrez bèle, dj'a todi mi p'tit mot a dîre, èt li p'tit côp d' min a mi. Vos-èstez soûrde. Oh. Vos-èstez Charlotte. Charlotte. Oh, Charlotte, Charlotte. Plonge tes mirettes dans mes pruneaux. Ah, mais non, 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 tu me donnes mon rouge. Charlotte, v'là, ta croupe onduleuse, ta frimousse vertueuse, ta bouche capiteuse, cela me révolutionne les muqueuses. Èt po, po, dj'a l' bèguin, po, po, dj'a l' bèguin. C'èst l'avintûre. Vos savèz, lès bèguins, qu'i l'èst tot don. Dji vos vèyou. Èt dji vos di tot don, qu'a tèl Mins ayi, c'èst sweet. C'èst a mès côtés, pitié, t'as dit. Dji vos vèyou. Vos-èstez conscieûs dè vos-ôtes. C'èst ine bèle ètèrolocion. Dji sé qu' dji n' pou pus mi r'fé. Qu'èst-ce qu'i faut dîre? Èt po, po, dji fé dès socrèyes. Pou m' fé... C'èst come si dji n' mi r'fé. Dji sé qu' dji n' pou pus mi r'fé. Li p'tit djeû qui vos l' fèreûz, dji sé qu' dji n' pou pus mi r'fé. Li p'tit djeû qui vos l' fèreûz. Charlotte! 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 Come i fêt, vos lès deûs, come on c'mande. Ah, mins i-gn-a, c'èst l' dîner. Non, Charlotte, vos savez bin qu' dji n' so nin on Charlie. Mins c'èst Charlotte. Awè, vos broûlez dè feû, don, vos. On fameûs prince, on fameûs prince. Mais je t'aime, Charlotte. Dji m'ènnè va. Ah, ça fêt tronler. Drole di manîre po toûrner lès pådjes. Èt dji l' moye è deûs. Vos, dji f'rè voler vosse capitinne. Dj'èspére qui c'èst l'ôte parèy. Awè, dji troûve qui vos-èstez trop près. Èt bon, si vos-èstez prèt', dji v' done ine dôse. Charlotte. Ce qu'elle perd, c'est vous qu'elle gagne. Charlotte! Un peu. Un peu. Patron, votre voiture est prête. Dins m' mohone, dji n'è vèyeû nin. Bin, damadje, portant, li tins èst-a l'îdèye po l' porminåde. Mam'zèle Nina, c'è-st-on bê p'tit påvion. Mins damadje, parèt, i voléve avou. Lès p'tits sopers dè casino. Èt soflé. Èt mès-afêres, c'èst tot. Ah, mins dji veû, li djonne hûzê, vos-a soflé l' djårdin, dizans, mårène. Avez-v' fêt çou qu' dji v's-a d'mandé? Awè. Èt come deûs côps d' pogn, v'là, dj'a d'vissé li rotule dèl dirècsion. Qwitez. Divins, vos pèz'rîz l'autorité. S'on l' sôye, tant qu'èle dimeûr'reût dreûte, nou problème ni s' pass'reût. Å prumî virèdje, li dirècsion potch'reût. Mins c'èst l' catastrofe, çoula, Delcourt. Èt l' vwèture s'îrè spater a stok d'on meûr, parèt. Mins Francis s' pout touwer. Dès mèyeûs pilotes qui lu ènn' ont fêt parèy. Après tot, poqwè nin? Dji n' fê nin l'ovrèdje a mitan. I v' man'cêye, i r'prind l'ouhène, rèye di vos. Mins in-accidint arindj'reût tot. Oh, n'arindj'reût rin du tout. Après tot, dès mèyeûs pilotes qui Francis ènn' ont fêt parèy, c'èst l'ouhène èt Paul. Nos l' vièrans bin. Dj'a k'mincî l'ovrèdje èt dj'èl vou fini. Li côp våt bin 100 bilèts. Li mitan asteûre, èt li rèstant après. D'ot'tant pus qui dj' prind tot so m' compte si l'afêre toûne må. C'èst djusse. Vinez avou mi. Vinez, dji v' di. Oh, c'èst compliqué, li tchèt èt l' soris. Oh, èt mi tchin, oh, oh. Aïe, aïe, aïe. Oh, i fåt... Awè, i sont là. Aïe, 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 i fåt cori èvôye. Aïe, aïe, aïe. Vite, vite, vite. Oh là là. Oh, èt qué, là, là, oh, oh, mins il en a été. I fåt qu' dji m' såve. Aïe, aïe, aïe. Tins, pèrsonne? Bah, qu'importe, on dèbrûme. Oh, il èst marant, bin, qu'a come nos pièts si cotchés. Ça, c'èst l' goût qu'èle a dè cûre. Dji v's-aveû dit di m' rawårder è bureau so l' tins qui dj' montéve là-hôt. Tinez, là vosse tchèk. Mins inte nos deûs, on s' fêt fiyate, patron. L'ôte mitan, si vos rèyussihez. Mins rit'nez bin çou-chal, Delcourt. Si vos motihez on mot, a quî qui ç' seûye, vos-èstez çou qu'i d'mande di vos. Oh, oh, patron, ine pê come li meune, ci sèreût damadje di l'abîmer. Loukîz dè bin fé çou qu' vos-alez fé. Ah, mins vos polez compter sor mi, ci sèrè-st-in-ovrèdje di mêsse-ovrî. Si çoula s' fêt, poqwè l'ouhène ni sèreût-èle nin d'a meune? Lès-ouhènes Fayard divinrît lès-ouhènes Rollin. A Francis èt a Francorchamps. Si l' côp rèyussit, in-ome di mons, qu'on prind ine dame. S'i v' plêt? Awè, dji so chal. Oh, oyi, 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 dji so bin. Oh. Bintôt, s'i v' plêt? Dji m' dimande. C'èst po toûrner jandarme, dj'ètind dès vwès, ma fwè d' Diu. Awè. S'i v' plêt? S'i v' plêt? Wice èstez-ve co passé, vous aussi, là? S'i v' plêt? Mi cote! Mi cote! C'èst l' moumint dè vaner. Wice èst-èle, mi cote? Oh! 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 Catastrofe! Quî ça? S'i v' plêt, non? Lès brès' da Charlotte. Kimint èstez-ve moussî? Oh, dji m'a moussî po fé dè spôrt, hin, pace qui qwand on fêt lès båcèles, i fåt saveûr cori èvôye. Awè, cori èvôye. Èt dji prind mi ènondêye, dji prind mi ènondêye. Ah, super, catastrofe! C'èst Stevie! Awè, c'èst Stevie, c'èst l' moumint dè vaner. Aïe, aïe, aïe. Ah! Ah, Charlotte! Charlotte, tu vas me... Catastrofe! Tu vas me... Oh, li cote da Charlotte! I n'a pus qu'a l' mète divins. Quî don, qu'èst-ce qui c'èst là? Ah bah, dji veû qui Diu èst èl Moran. Ah, moncheû Francis, i m'a dit, vos n' m'avez nin dit çou qui s'a passé torade avou moncheû Rollin. Qui volez-ve, dji n'î tûze dèdja pus. Mins awè, savez, c'è-st-oûy qui vos-alez sayî vosse novê moteûr, èdon, oûy. Awè, c'è-st-oûy. Qu'a î tûzer, dji pièd' pacyince. Nèni, hoûtez, n'î alez nin oûy. Kimint, vola m' pitite mèchante qui dote di mi. Nèni, ci n'èst nin çoula. Mins dj'a on prèssintimint, ine pon.ne qui m' peûse so l' coûr. Mins i n'a nou dandjî, c'èst djusse li prumî fèye di m' novê moteûr. Dj'a sogne. Dj'a sogne por vos. Mins anfin, mi p'tite Linète, c'èst vrêye qui cès deûs p'titès mins-là tronlèt por mi? Si vos savîz. Volà, dji n' vis comprind nin, nèni. Qui m'alîz-ve dîre? Rin, ni m'acontez nin, dji v's-avise ine grande sote. Mins, vos sårez seûl'mint. Èt s'i v's-arivéve måleûr, dji sé bin qui... Qui qwè? Alez, d'hez, qui m'alîz-ve dîre? Dji n' sé pus çou qu' dji... C'èst vrêye qui dji n'a nin l' dreût di frater. Bah, vos sårez, Linète. Oh, qu'alez-ve pinser? Mins dji pinse a tant dès saqwès. On djèsse, on mot, on sorîre d'a vosse. Linète, p'tite Linète, dinez on grand boneûr è vosse coûr. Mins Francis. Èt là, hoûtez li confidince di m' coûr. Dji v's-in.me, p'tite Linète. Francis. Dji trouve ine fiyèle, au cwin di vosse sorîre, qui l'a l'amoûr èt vosse parfum tout keûr. Ine langue d'amoûr, mi qu'on n' sâreut dîre, trahi on sèt, mèt l'èspwêr èt l' boneûr. Troublant on mion, quéssian di pus bèle rôse, v'nîz, v'nîz, dji va hapî vosse coûr. Qui èst inpliné d'ine pleûr à fons d'èsclôse, ine vôye s'èstonbe è son taboû. Parèt qui la ronce qui s'ètonbe è l' cîr bleû, s'èstonbe è l' son, dins l' boû somptueûs, èt fleurit passer la gôsse biètôt fètâye. Qui s'amuse à visiter lès cîrs mâs, chapeau qui s'èvole, soleûr di la ballon, èt fwète come on trin, i brîye, i chanson, on prend à l'amour, c'èst lès sols di honte, qui conquèrent la fleur, èt l'azur dès grands cîrs bleûs. C'èst po ça, c'èst l' sièrmint qui nosse dèstinêye, qui nos ponnes èt nos djôyes, qui nos dandjîs èt nos crintes sont po nos deûs. Francis, lèyîz-m' aler avou vos. Vos n'î tûzez nin, don, ci sèreût bin trop dandj'reûs, èt pwis li vwètûre n'a qu'ine plèce. Mins promètez-m' qui vos n'îrez nin trop vite. C'èst promètou. Alez, divins 'ne dimèye eûre, dji sèrè chal. Èt vos rîrez vos-minme d'avu avu si sogne. Dji n' rîrè nin. Dj'a tant d' confiyince divins vos. Bone tchance, Francis. Ine båhe d'avance, si vos volez. Dji v' va r'trover so l' pisse d'antrinn'mint. Awè, i f'rè honte avou vosse bê sorîre. Èst-ce bin vré qu'i m'a dit : « Dji v's-in.me », dji n' wè nin trop grand boneûr. Faut l' dîre si bén, èst-ce fut l' min.me, èt min.me Doûce, a mès doûs èspwêrs sins parèy, prumî vôyadje, prumî sièremint, lès coûrs ci n'èst po tot l' vèy, divins discwants fêt dès tchant'mints, dji trèssay di ç' qui m' font mi-minme, èst parèy qui m'a dit dji s' C'èsteût passé di lîre ma France, sov'nîr dès fants qu'on s'èst r'vûs, qui nos coûrs ont fêt r'v'nance, eûreûs discoûrs lès pus pîs. Discoûrs, dj'aveu compris la gadje, c'èst l' min.me qui m'a dit in p'tit. Discwants dji va, discwants dji gadje, li scrèche dins l'ôy c'èst po trop dîre. Dji trèssay di ç' qui m' font mi-minme, èst parèy qui m'a dit dji s' Finål'mint, dji v' ritroûve, mam'zèle Linète. Dji qwèréve après vos. Mins dji veû qui v's-avez håsse di v'ni m' ridjonde è m' burô. Djans, vinez avou mi. Li champagne mi f'reût toûrner l' tièsse. Adon, i nos f'rè toûrner l' tièsse a tos lès deûs. Oh, ma jolie. Mèrci, moncheû l' dirècteûr. Dji deû r'djonde Francis so l' pisse d'antrinn'mint. I v's-a disfindou dè m' vini r'trover ? I n' m'a nin dit on mot. Èt bin, mi, dji v' disfind di l'aler r'trover. Awè, dji v's-èl disfind. Dji v's-a rawårdé la tot seû è m' burô po passer ine eûre di plêzîr avou vos. Fåt-i sèré ? Promètou, mins promètou. Dji n' vis-a rin promètou. Pardon, si dji v's-a-st-ègadjî come dactilo, c'èst disconte dèl rik'nohance. Èt on dirècteûr come mi a mèzåhe d'ine rik'nohance d'ine båcèle come vos. Èt dji creû qui vos savez qui m' manque èl cîr. Dji n' comprind nin. Ou pus vite vos n' volez rin comprinde. C'èst clér assez portant. Vos m' plêhîz, Linète. Awè, vos m' plêhîz, vos div'nez tos lès djoûs pus bèle. Dji f'rè d' vos ine princèsse. Dji f'rè d' vos ine feume gåtêye. Gåtêye di plêzîrs, di bijous. Dji v' vou, dji v' vou. I parèt qui Christine, vos n'avez nin pris d' rèsponse. Vos-avez bu, moncheû Roland. Vos n' savez pus çou qu' vos fez. Oh, siya, dji sé çou qu' dji fê. Siya. Siya. C'èst vos, c'èst vos, Linète. C'èst vos qu' dj'inme èt dji v's-årè. Vos comprindez ? Assez, moncheû Roland. Assez, vis di-dj'. Lèyîz-m' ènn' aler. Ah, c'èst-insi. On s' rivièrè, ma jolie. Awè, qu'on s' rivièrè. Dè champagne. Dè champagne. Dji vou dè champagne. I dit, bon. Èco lès deûs-ôtes asteûre. Ci-la, hin, ci n'èst nin dèl tchår di mouton qui èst né, vos l' polez creûre, hin. Mès-amis, dj'a-st-ine bone novèle. Dj'a-st-ine bone novèle, dj'a rèyûssi. Dji va ovrer a tote Louhan, èt minme a Saint-Pré. Èt c'èst qwè, bin, dj'a vwè ça ? Li cirque Modern Attraction arive chal djûdi, èt m' camaråde, Nestor Putsouk, l'acrobate dèmantibulé, m'a rik'mandé. On m' rawåde avou m' numèrô. Dji va-t-èsse li vedète, li vedète. Oh, oh, vos-èstez vedète, vos. Dès lètes, dès pôrtrêts d' 3 mètes di hôt. Oh. Dji sé, ça va-t-èsse mi, li steûle dèl baraque. Li steûle filante. Oh, ça deût-èsse bê. Mins, mins dj'î tûze la, vinez avou mi tos lès deûs, dji v's-ègadje. Awè, on îrè avou. Alez, insi. Entrez, entrez, mesdames et messieurs, entrez, entrez. Le spectacle va commencer. Cirque Abou Stamtam, come i toûne po fé l' réclame. On travèrse come lès grandines, tout nos habitants. Là. Non, on se rend compte qu'on s'ouvre la rue comme on le fait. Dins lès ortisses dès monts-ètîrs, sèront là po fé plézîr. Adinez, lès promis sont lîbes. Intrez, intrez, intrez. Quand c'est temps-là, c'est une pièce. Après, nous allons trouver comme il y a des qui vont faire ça, l'autre, comme ce qu'on vous, c'est mon métou. Intrez, intrez, c'est qui faut déprendre vos places. Autant les gars, si allons trouver d'un Dieu, c'est là, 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 là. Amis, nous autres, on met nos tracas. V'nez vèy lès rwès dès lutès, v'nez vèy l'ome qui magne dès fès. L'ome qui fét l' travèrs, voilà, li Gugus, c'èst ça, bon, là. Dès tètes, dès maillots, dès mènèmènes èt dès chameûs. Li fakîr dit lès vœux, pa cœur, lès lions manient lès docteûrs. Aïe, v'nez, lès promis sont lîbes. Intrez, intrez, intrez. Quand c'est temps-là, c'est une pièce. Après, nous allons trouver comme il y a des qui vont faire ça, l'autre, comme ce qu'on vous, c'est mon métou. Intrez, intrez, c'est qui faut déprendre vos places. Autant les gars, si allons trouver d'un Dieu, c'est là, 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 là. Avant nous autres, on vous met nos tracas. Rita ! Rita, i vôreût dè champagne. Dè champagne ? C'èst bon, parèt, dji va aler 'nnè qwèri. Dè champagne ! Il a fêt in-accidint ! Moncheû Roulin, il a fêt in-accidint ! In-accidint, c'è-st-arivé. Oh mon Diu ! Moncheû Roulin, in-accidint ! Dè champagne ! Mins qwè, l'accidint ? Francis ! C'èst Francis qu'èst blèssî ! Francis, mon père ! Il èst... Èle l'inme ! Non, non èt non. Dji n'a nin èvité dè champagne. Ossu, i fåreût condjuguer avou l'A M I. Alèz, tinez, èco tinez, camarådes, po fé fini. Alèz, Djo, alez-v'. Èt bon, ça me plét, à vous, c'èst tout, ça fét qui, qui se parle d'amour. Èt si vos l'avèz vèyu, c'èst bén, tot l' monde l'ètand. Èt là, èco, tout ça, c'èst vous qui vous, quand on y met au pied, èt vous, èt puis, vous, vous venez, mais vous, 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 adinez, lès promis sont lîbes. Intrez, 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 quand c'èst temps-là, c'èst dins lès pièces. Après, nos-ôtes, dj'alez vos trouver, tot i djouye à dès lits, qui vos quèrez, dj'alez vos trouver tot come vous, c'èst mon métou. Alèz, Djo, dihez on mot, mins vos fez ine tièsse, vos fez ine tièsse a fé plorer, la, non, mins c'èst trop bièsse. Oh, dji louke, dji tûse, èt å-d'vins d' mi-minme, i-n-a 'ne saqwè qui halcote. C'èst d'èsse bloké, vos-avez ine tièsse come ine boule di coco. Non, dji r'louke, Djo, dji tûse, dji ratûse, dispôy l'accidint da Moncheû Francis. Awè, c'èst lu qu'a pus måqué d'avance. Ah ça, on pout dîre qui l' patron l'a dèdja. Èh bin. Awè, i m'a pèrté, don, il a ridé on pô so l' costé, dji veû, si raplati come ine armonica disconte li meûr dè virèdje. Mins c'èst Christophe qui va mî, èt il a rapèhî bin. Awè, il aveût li brès' spiyî èt li spale. Èt l' radicule, radicule, li clavicule. Li clavicule, come canicule, c'èst todi l' minme afêre. Mins po l' djoû d'oûy, ci n'èst pus rin, c'èst simpe, çoula. Alôrs, li docteûr plafoneû l'a raplakî, li tayeûr l'a racozou, èt l' docteûr astronome avou s' radioscopîye a r'loukî si tos lès bokèts èstît mètous å bon-andrwèt. Èt po l' moumint, i sèreût bin po ine saminne a l'ospitå. Èh bin, mi, dji creû, hin, qu'i-n-a 'ne saquî qu'a volou li spiyî po d' bon, dji creû. Awè, dji dîreû minme, hin, c'èst Moncheû Roulin, awè. Lu, hin, divant 8 djoûs, ni sèrè pus chal. Èt si, hoûtez-m' çou qu'i raconte avou Moncheû Delcourt, la. Oh, po l' bazår, cozeû, cozeû. Awè, mins ureûs'mint, hin, qui Moncheû Francis rivint d'min. Ah, èt po l' fièstî, tos lès-ovrîs sèront-st-a leû posse. Awè, si Rita èst riv'nowe di Brussèl. Èlle a volou aler vèyî lès vîs qwårtîs, la, hin, èlle èst sûr pièrdowe avå lès vôyes. Ah ah. C'èst po çoula, parèt, qui vos fez ine tièsse di mineû d' corbiliård. C'èst naturél, adon, poqwè d'ôte ? Mins mi ossu, dji m' rafèye qu'èle rivinse, pace qu'èle m'a promètou dè v'ni å cinéma avou mi oûy al nut'. Èh bin, dji préfére qu'èle dimeûre co la, awè, awè, qu'èle dimeûre avå lès vôyes. Dispôy qui dj' so manager, èle ni vike pus qu' por mi, èle ni tûse pus qu'a mi. Èt dj'ènnè va fé ine vèdète. Awè, èt la, èt vos, ine amîye, awè, èt po passer å-d'zeû d' mi, èh bin, i fåt passer so m' botroûle, awè. Vosse botroûle, vosse botroûle. Bin, dji va fé vos dîre a qwè, mins a vosse botroûle. Avou vos pîds la. Charlatan ! Charlatan, tonîre ! Romanichèl ! Bourvil ! Ah, arèstez-v' ! Èt alôrs ? Vos n'avez rin d'ôte a fé qu' dès mårticot'rèyes chal ? Nos fîs co d' bateûs, Moncheû. Awè, c'èst co pés qu'å cirque. Ah, pôvès bièsses. Awè, si vos volez, i fåt dès bièsses å cirque. Ah, èt tot djåzant d' cirque, li cirque èt l' cinéma, c'èst nosse dada. Èt tot djåzant d' cinéma, dji v' voléve dimander pèrmission po-z-aler å cinéma oûy al nut'. Rin du tout, adon, qui fez-v' ? Vite, siya, vos-îrez tos lès treûs. Ah, mins nos-èstans nos deûs, èt i n'a qu'ine seûle feume. Mins ci n'èst rin. Prinds l' cisse qui vind dès chocos, ènocint, done-lî dès tchiques. Vola m' tchapê, vola mi impèr. Vas' pèter so l' cwène, dispêtche-tu, ènocint. Mèrci. Vos-èstez bin inmåve. Delcourt, wice è-st-i ? Divins lès burôs, mins... Dj'aveû dit di m' rawårder chal, portant. Èt mam'zèle Linète ? Èle è-st-è s' tchambe. Mins s'i d'meûre di l'ovrèdje, dji so prèt' à v's-êdî. Qui rawårdez-ve là, vos ? Bin, dji m' toûne lès pôces. Awè, come lès-ôtes, volà treûs djoûs qu'i m' fèt arèdjî. Ah, mins li gréve finih dimin, Moncheû Francis rivint. Ah awè, dj'èl sé, por lu, tot èst bon, èdon, mins mi, on-z-inme bin di m' fé arèdjî. Mins si c'èst lès ståmes, dji v's-èl di, lès crîve-di-fin, lès-oûys di payård, dji lès va prinde èt dji lès va spater dizos mès talons, pace qui dji n'a d' keûre di zèls, dji n'a d' keûre di vos, oyez-ve ! Mins dji n'a rin fêt, don, mi, Moncheû. Tot çou qu' dj'a chal, d'ayeûrs. Tot çou qu' dj'a chal, èt bin, dj'èl liquid'rè. Vrêy, vrêy ? Èt vos-alez fé pèter vosse tchin ossu ? Awè, mi tchin ossu. Oh, mins adon, dinez-m' vosse pitit fox, Frita. Dji lî aprindrè dès toûrs di cirque. Awè, vrêy, dinez-m'èl, c'èst qui dji domptêye lès feumes come lès tchins, vèyez-ve, Moncheû. Charlatan ! Non, non, c'èst l' peûre vèrité. Ci sèreût por mi, Frita ? Prindez l' tchin si vos volez, mins dji v's-è prèye, foutez-m' li camp d' chal. Oh, mèrci, Moncheû, mèrci bêcôp. Vanez, di-dje ! Dj'ènnè va, Moncheû. Èt si on djoû, å cirque, dj'a mèzåhe d'on gorile, dji tûz'rè à vos. Èt vos, Inocint, qui pôrtez-ve là ? Deûs Ave Maria, po qui m' bèle Rita, qui n'èst nin co là, mi raspite sèrla po l' cinéma. Deûs, Inocint. Moncheû l' dirècteûr, dji va vèy si Rita n'èst nin riv'nowe. Mam'zèle Linète, dji v' vôreû djåzer ine minute, s'i v' plêt. Å fêt' di m' papa ? Vos-årîz dès målès novèles ? Nèni, nèni, mam'zèle Linète. Sèyîz rassûrêye, i n' s'adjih nin d' çoula. Mès djoûs ont passé, distrûhant onk après l'ôte lès-èspwêrs qui dj' fôrdjîve. Èt portant, dji vou creûre å rafiya di d'min. Dji vou creûre å miråke qui dj' rawåde. Dispôy qu'il a stu opèré, dji n'a nin r'vèyou m' papa. Adon, i m' plêt d'èsse ad'lé lu. Awè. Vos-minme, vos-avez stu malåde. Li docteûr vis-a disfindou dè sôrti. Mès pinsêyes batèt carasse. Chaque eûre dè djoû m'avise on siéke. Qwand dji tèlèfone à l'institut, c'èst po m'ètinde rèstampî l' minme rèsponse : « Rien de nouveau pour l'instant. » Èt chaque djoû, chaque eûre qui passe, mi lêt tote seûle avou m' ponne. Awè, corèdje, mam'zèle Linète. Rita r'vinrè mutwèt d'min avou dès bonès novèles. Dimin, tofér dimin. Rita vint di m' tèlèfoner, tot m' dihant qu'èle ni r'vinreût mutwèt nin divant d'min å matin, adon, fåt rawåde. Todi rawåde, todi rawåde. Si vite qui Moncheû Francis rintèrrè d'min, dji lî d'mand'rè qu'i m' monne à Brussèle. A tote fwèce, dji vou î aler. Mins anfin, mam'zèle Linète, dji v's-aveû dit, dji voléve bin v' miner avou m' vwètûre, vos n'avez nin volou. Dj'aveû mès rêzons. Awè, c'èst vrêy, vos-avîz vos rêzons. Èt dji lès comprind fwért bin, vos rêzons, mam'zèle Linète. Dj'a distrût l' confiyince qui dj'aveû mètou d'vins vos-minme, èdon, dji v's-aveû blèssî divins vosse pitit coûr di djonne fèye. C'èst vrêy, dji v's-a fêt dè må, dj'èl sé. Èt crèyez-m', dji m'ènnè vou. Dji m'ènnè vou. Mèrci d'aveûr adègnî mi pardon èt d'aveûr bin volou roûvî. I m' fåt pardoner, mam'zèle Linète. Dj'aveû bu, dji n' saveû pus çou qui dji d'héve. Èt vos-avez fwért må compris. C'èst vos qui m'avez må djudjî, Moncheû Roland. Après, dj'a bin compris qui dji v's-aveû ac'sû è vosse coûr di djonne fèye. Mins i fåt roûvî, i fåt roûvî, mam'zèle Linète. Nèni, roûvî, dji n' såreû. Èt nèni, dji n' vis-è vou pus. Dji v's-a pardoné. Mins nin cåse vrêmint di vèy ariver là, mam'zèle Linète. Di v's-aveûr pièrdou come camaråde. Dj'a tant mèzåhe di vosse camaråd'rèye, Linète. Dji v's-ènnè prèye. Mins sèpez bin 'ne saqwè, Linète. Sèpez bin çoula. Qwè qu'il arive, tofér, oyez-ve, tofér, vos pôrez tofér compter so Roland. Dimin, dj'a bin vèyou çou qui d'min apwète. Dimin, n'a nin t'nu lès promèsses qui lès djoûs d'avance m'avît fêt. Lès promèsses dures di mès vîyèsses, dji n' vou pus creûre au sonye trop bèt. Lès djoûs passèt todi lès minmes, sins wêre di novèles di papa. Èt poqwè creûre au mau d'ine feume, quand l' mau lès sûrdjèt à deûs pas? Èt m' coûr lès-ôtes n'ont pus d' prèsse, pusqu'i m'arapasse lès promèsses. Psst, psst, mam'zèle Linète, mam'zèle Linète ! C'èst... vos-avisez l'ome mistére. Chut, chut, dj'a on s'crèt. Awè, chut, ine surprîse por vos. Awè, mins chut, chut, nin on mot. Ah bin, vos fez dès mistéres. Vite, avou vos s'crèts, vos deûs. Ah bin... Minute, minute. Tot çou qui dj' pou dîre, bin, c'èst qui... Si lès lèvres, sûr'mint. C'èst ossi vrêy qu'ine blanke gade pout-èsse djène dès fèyes. Awè, mins ètrez è l' coûr, alez don. Mins motus, alez, on s'crèt, alez, on s'crèt, mins motus, èdon. Chut. C'èst Sherlock Holmes. Je suis content, je suis content que ça marche. Allez, hop, Frita, sautez, dansez. Èt qwè, Rita? Asteûre, dji so dompteûr. Sautez, dansez dans les bras, mon trésor. Hop! Dans tes bras, ton trésor. On tchin, c'èst pus malin qu'ine feume. Dj'ènnè va fé on numèrô d' cirque épatant. Ah, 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 vos, Rita, Aimé, non? Ci n'èst pus vos-ognons, don, li patron l'a liquidé, c'è-st-a mi qu'i l'a aminé. Aimé? Vos, dji vos-è r'dîre portant, èt dj'a l' côp po cès deûs. A nos deûs, li grande avinteûre. Èle a soupon po plêre, mès p'titès deûs d'amoûr. Èle sâreut po distrêre, li a vrêmint fét toûr. C'èst l' marâye avou vos, dji vos-è dis, c'èst cri, cri, crac, qui fét drole èt vos parade, qui fét, mon Dieu, massacre. Mès finèle. L'afêre au cirque, èle fêt rén. Li cirque, c'èst la fête, èt dj'in su sûr qu'èle èm.me rén. Li cirque, li cirque, po l'in.mi, po l'amî, osté li cirque, li cirque, dji n' sâreu pus m'in.ner passer. Sous la vite, sous la spite, sous la frin.me police, tout bac. Quand c'èst qu'on coûrt lès boules, quand c'èst qu'on monte lès baraques. Li cirque, li cirque, dame, dame, loumîre èt tralala, loumîre èt falfala, li cirque c'èst tot çoula. Èle va djufér dès-ôtes tchavoulèyes. Alez, hop, èle done ine bèse a vosse pitit bèbé, èt hop, èle vîre so l' narène. Èh bin, mi, dji v's-èl sipèyereû, vosse narène, awè. Adon, dji lî va-st-aprinde a roter so deûs pates. Mins dji fê parèy, èdon, mi, après lès r'pas, a magnî, a vos sèpî. Èt si èle ni rote nin a m' manîre, bah, so sès fèsses, èle sèrè k'pitêye. Sès fèsses, dji vos èl dispèt, dji lès-a uzé. Dj'ènnè va fé li pus bèle bièsse dèl ménadj'rèye. Ine bièsse dèl ménadj'rèye, c'èst vrêy. Lès feumes, c'èst bin la leû plèce. Bon, èle frè tot çou qu'èle vout. Al nut', a dada so mès gngnos, dè moumint qu'èle èst tèsse, dîjans-l' qu'i... Èh bin, mi, dji v's-èl sipèyereû, vosse gueûye, awè. Èt pwis, tos lès djoûs å matin, dji lî donrè s' bagn. Dj'èl frot'rè, dj'èl savon'rè d'vins lès qwate cwins, èt pwis dji lî frot'rè sès p'titès bodènes. Oh, sinte Vièrje, i l' va pôr dismoussî tote, èdon. Èt çoula fini, dj'èl mon'rè po-z-aler fé sès p'tits pipis. Èt lî mète li pot d' tchambe. Èt qu'i-n-årè l' caniche, qu'èle va s' fé louwer, hin, pace qui... Ah, siya, mi, dj' sèrè la mauche, mi, dj' sèrè la mauche. Bon, mins, dji vou dîre, li prumîre annêye, dji vou dè mons qwate, cink djônes. Qwate djônes? Awè. Alez, vos, sèrez, ratindez, dji v' va... Sèrez vosse gramophone, i-n-a l'awèye qui grète. Rita, èl ménadj'rèye. Qwate djônes li prumîre annêye? C'èst dès-omes insi qu'èlzî fåt po lès dompter. Èt lès bonasses come mi, on 'nnè rèy. Wè, qui dj' pou fé, dj'âreu tot dit, dji va m' crwêre. Dji seû l' bon, bon fét po lès-amuser. Si dj'a dès mots, dji lès mèt a tchâter, rîre. Èt qui lès-ôtes, dji vos èl fé pleurer. Come c'èst l' portant, dj'a tot l'amoûr qui crapote. L'amoûr dèl tchâte, qui lès-anes. Avou mi, tot, i n'a fét parèy qui lès-ôtes. C'èst l' quéton, èt po lèy simple, c'èst vré. Nèni, nèni, charlatan, ci n'èst pus mi qu'on rôl'rè èl farène. Nèni! Oh, mam'zèle Linète, mam'zèle Linète, vinez vite! Mam'zèle Linète! Qwè, Simplèt? Li taxi, taxi! Simplèt, mèrci dèl djôye qui vos m' dinez. Linète! Oh, qui c'èst bê, don, l'amoûr. C'èst bê come ine chique so on baston, hin. C'èst damadje, c'èst todi mi qu'a l' mantche. Mi brave Simplèt, va. Alez loukî bin vite s'i n' vint pèrsone. Awè, dj'î va. Oh, qui c'èst bê l'amoûr. I sét çou qu' c'èst, i fåt qu'on 'nnè profite qwand on-z-èst la. Mi p'tite Linète, qui dj' so ureûs di v' prinde divins mès brès'. Si vos savîz come dji so continne, dji so télemint ureûse, télemint ureûse qui vos-èstez la. C'èst l' bê sondje qu'å moumint dj'a compté r'voler, co t' di. Dji r'veû co vosse accidint. Awè, l'amoûr nos-apwète dè boneûr. C'èst vosse bê sondje di dactilo. Èt di pièsse. Èt di pièsse, tout èst djusse. C'èst come on mèssâdje dè tchante. Quand on tchante, mi, c'èst tchante. Lès prumîs mots dè pwète. Tout ç' qui rèsse, c'èst l' promèsse. Qui ça cause on sondje, come on veut. Ça lès sondjes come la ronje, nos nos coûrsîrons biètôt èssim'leûs. Asteûre qui ça, i gn-a pus d'accidint. Roûve vient d' passer, po creûre au bone eûre di d'min. Pardon, coûr après sa longue. Divins mès brès', lèyez vite, i tangue di foû. Vos vîrez qu' lès sondjes qui dj' v's-aveû promètu. L'amoûr Èt di fièstes, tout l' monde èst èn fièstes. C'èst come on mèssadje, lès djins tchante, on coûrt tchante, i s'èschante, lès premis pwètes, lès pwètes. Tout ç' qui rèsse, c'èst l' promèsse, i s'acôde on sondje, bon Dieu. Ça lès djins sondjît come la rondje, nos dès boûs sèront fièrs èt fièrs. Mins, vos n' divîz v'ni qui d'min? Awè, c'è-st-ine surprîse qui dji v's-a volou fé, dj'a-st-avanci d'on djoû. Si v' savîz come dji so contint, pèrsone ni frè wårder. Dji v's-a por mi tot seû. Èt pèrsone ni dîrè rin, savez. C'èst l' brave Simplèt, vèyez, qui n'a nin d' compte, qui c'èst bin grâce a lu qui dj'a polou v'ni chal, deûs p'titès munutes di boneûr. Èt l' djintèye surprîse d'ine vôye. Awè, ine vôye trop vite rapèlêye. On-z-a dèdjà dit fwért. Dèdjà ? Awè, figurez-ve, on m' rawåde al police judiciaire. Al police ? Awè, mins on n' mi mèt' nin èl prîhon, savez. Dji di pace qu'on sét dèdjà bin qui l' sôciété Pitney, bin, vos brès' po tot fé. Èt minme so l' tite, dji v' di qui mi-accidint a stu volou. On-z-a saboté l' moteûr, Linète. Quî çoula ? Awè, ine fèye di pus, c'èst l' brâve Simplèt qui n' comprind måy rin qu'a tot compris. Mins dji n'î comprind rin. Mins c'èst ç' qu'on confond, vèyez. Simplèt, lu, il a tot compris. Èt il a dès tèmons, èt il ont trop' djåzé, cès baligands-là. Quî èst-ce qu'on dit ? Alez, non, ni d'hez rin, ni v' tracassez nin, l'afêre s'arindj'rè. Ni m'ènnè d'mandez nin pus po l' moumint. Di, vosse papa, kimint èst-ce qu'i va ? Todi sins novèle. Mins sins novèle, bone novèle, dist-on. Nèni, dji n' so nin tranquile. Èt dji pinse qui dj' l'îrè vèyî li pus vite possibe. Bin, nos-îrans èssonle, c'èst promètou. Asteûre, rintrez vit'mint. Èt promètez-m' qui vos n' dîrez rin di m' visite, savez. Èt dji di dèdjà mèrci à cès deûs nozêyès p'titès lèpes-là qui n' dîront rin. Atincion, moncheû Francis, on-a l' pont, hin, sinon dji n' rilouke nin, hin. Awè, awè. I-n-a ine saquî, là, hin. Mèrci, m' brâve Simplèt. Disqu'à tot-rade, mi binamêye. Loukîz bin à vos, Francis. C'èst mi qui louke, n'a nou risse. Delcourt. Volà, patron, vosse vwètûre èst prète, savez. Nos n'avans pus 'ne munute à piède. Awè, èt l'avion nos rawåde à Bièrsèt. Awè, c'èst-oûy al nut' qui nos d'vans 'nn' aler, dimin ci sèreût trop tård. I-n-a 'ne saqwè d' novê, patron ? Awè, mi bê-fi r'vint d'min tot timpe å matin. Mins i r'vint d' lon, savez, ci-là. Mins ci n'èst nin di m' fåte. Il a tot l' minme pus d' tchance qui Gauthier, hin ? Po lu, valèt, c'èst bèrnique dispôy qu'on l'a-st-opéré. I s' fåt dismèsfiyî, Delcourt. I m' sonle qui dj'a-st-ètindou dès brûtinèdjes so nosse compte rapôrt à l'accidint. À propôs dès grèves di l'ôte djoû ? Oh, non, non, on n' m'a nin djåzé d' çoula. Mins quî sét, on nos tint à l'oûy mutwèt, Delcourt, i s' fåt dismèsfiyî. Èt lu, hin, dè mons, qui vos m'avîz dit. Poqwè fé ? Dji v' l'aveû dit, don. Mi bê-fi a pris s' brevèt, il a fêt fôrdjî d'vant çoula. Mins i n'èst nin co si djône qui vos n'avîz pinsé, savez. Mins vos, l'ome d'èspériyince. Mins i saveût qui nos-årîs pris li s'crèt tècnique dès moteûrs. Èt lu qu'ènn' åreût fêt lès frês. Tins, bah, Delcourt. I n'a qu'on payis po s' såver, c'èst l' Tchécoslovaquîye. Oh, là ou ôte påt. Mins à propôs, èt vos-afêres, Richard ? Dj'a dès valeûrs. Mins vos m' lêrez fé 'ne alêye, c'èst-avou Linète. Linète ? Awè, Linète. Linète qui dj'inme èt qui va prinde l'avion avou nos-ôtes. Bin, vos div'nez sot sûr'mint, sot sûr'mint. In-ome d'afêres come vos, qu'a-st-avu dès feumes tant qu'ènn' a volou, lès pus bèles, èt vos v' vêrîz mète so lès rins ine tote djône. Awè, Delcourt, dji l'inme, cisse-là. Dji l'inme, cisse-là, ètindez-ve. Dj'a ri di totes lès-ôtes, mins di lèy, ci n'èst pus parèy, Delcourt. Dj'èl vou. Dj'èl vou, awè. Mins dj'èl vou èt dji l'årè. Èle rèfûs'rè, v' di-dje. Si èle rèfûse, adon èle vinrè è mi-avion avou nos-ôtes. Awè, après, èle vis f'rè arèster, hin ? Nonna. Qu'a-dj' keûre di ç' qu'èle f'rè après ? Qu'a-dj' keûre d'après ? Ine fèye foû payis, èle si r'troûv'rè tote seûle. Dji lî f'rè creûre al mwért di s' papa. Mins qui volez-ve qu'èle fasse ? Dji so ritche. Dj'a dès-êdants, Delcourt. Èh, mins dji pinse, savez, patron, qui ci n' sèrè nin si åhèy qui vos l' pinsez, savez. Divant on cwårt d'eûre, mès valises tchèrdjèyes divins l' vwètûre, èt l' vwètûre prète, compris ? Ça va. Mins mi, èdon, patron, mi pus gros paquèt, là, c'èst dè såver m' carcasse. Vos-avez rêzon, Delcourt. Linète n'èst nin à vinde. Ha ! Linète n'èst nin à vinde. Èh bin, si èle n'èst nin à vinde, Linète, adon, dj'èl hap'rè. Asteûre, vinez avou mi, nos-èstans è solo. Alez, vinez. Nos-èstans è solo ? Awè, rawårdez ine munute, volà. Minez-m' po m'achîr. Volà, vinez. Pus doûcemint. Awè, ça. Volà, vos-èstez tot près dèl tchèyîre. Volà. Vos v' polez achîr. Volà. Mèrci. Mèrci, Rita. Vos-avez stu bin binamêye di m' raminer avou vos d' Brussèl. Mèrci, mi p'tite fèye. Dji n' dimandéve nin mî, èdon, mins dji n' m'atindéve nin à çoula, mi. C'è-st-ine tchance qui nos-avans polou avu l' dièrin, savez. Dj'aveû dèdjà tèlèfoné qui dji n' rintur'reû qui d'min å matin. Sûr qui ci pèlé Adonis sèrè tchoûlé mwért di djalos'rèye. Oh, dji n'åreû nin d'manou ine djoûrnêye di pus à Brussèl. Dj'a stu qwèri dès soufrances, dès soufrances, èt fé taper dès çanses po n'ariver à rin, po piède tot-èspwér, mi fèye. Djans don, Gåtî, ni s' fêt-i nin dès miråkes tos lès djoûs ? Dji n'î creû pus, mi fèye, ås miråkes. Mins dji n'î creû pus. Mins adon, vos n'avez qu'à fé come Simple, priyî Notre-Dame dèl Côte des Bois. Dihez don, dji so sûre qui Linète ni sét rin, èdon ? Nèni, c'èst minme po çoula qui dj'arive avou vos, po qu' vos lî fésse li comission. È bin, dji so-st-èmacralêye, mi. Finålemint, qui lès feumes, c'èst dès tchafètes, mins... Vos l' prévinrez tot doûcemint, pace qu'èle a l' coûr fwért fråhûle, savez. Ah, nèni, mi, qwand dj'a-st-ine saqwè so m' linwe, i fåt qui dj'èl ride djus, hin. Nèni, nèni, nèni. Nos lî dîrans d'min, li nut' nos pwèt'rè consèy, crèyez-m'. È bin, avou çoula so li stoumac', dji va co bin dwèrmi. Èt pwis, vos rawåd'rez disqu'à d'min. D'abôrd, dj'a co ôte tchwè à v' dîre. Å fêt' di tot çou qu' vos m'avez dit so l' trin tot rim'nant. Qu'èst-ce qui dj' vis-a dit don, mi ? Vos m'avez dit qui Roland r'qwèréve mi fèye, èt qu' lèye si plêhîve å djeû. Bin, c'èst-à-dîre... Vos m' l'avez dit. Dji n'è pou rin, èdon, c'èst so m' linwe, ça ride djus. Dji n' rèflèchih qu'après, mi. Èt dj'a crèyou bin fé tot v's-ènnè djåsant. È bin, vos-avez fwért, fwért bin fêt, mi fèye. Dji n' deû nin èsse li dièrin à savu çou qui s' passe chal. Nin èsse li dièrin du tout. Bin vola. Pace qui dji tin à l'oneûr di m' fèye. C'èst tot çou qui m' dimeûre. C'èst m' fîrté, èt c'èst tote mi fôrtune, mi fèye. È bin vola. Dj'a co djåsé trop vite èt dji m'a fêt prinde èl trape. Mi fèye si k'dût må, adon ? Ah, nèni. Dji n'a nin dit çoula. Dj'a dit qui Roland sayîve d'arminter mam'zèle Linète. Mins di là à ç' qu'il a dit, dji n' l'a nin dit. Si mi dji d'véve rèsponde à totes lès-avances qui lès-omes mi fèt... Dji vou savu li vrêye. Tote li vrêye qui vos m' divez dîre. Mins tos lès-omes sont lès minmes, èdon. Ureûsemint qui nos-ôtes, lès feumes, nos savans dîre nèni qwand c'èst qu'i volèt qu'on dèye awè. Bon. Èt adon pwis, sèyîz påhûle, èdon, Linète è-st-ine brave båcèle. Dj'èl supôse, mins dji n' mi fèye nin so Roland. D'abôrd, minez-m' èl couhène. Alez, c'èst bon, vinez avou mi disqu'à l' couhène, dji v' va fé ine jate di cafè èt dji v' va préparer à magnî. Alez, vinez. Awè, djans. Alez, vinez. Vinez avou mi, on n' pout må. Qwand vos m' dinez ine minute, dji r'prind lès-afêres. Fåt-i prinde ine saqwè ? Alez, vinez, ça îrè. Alez, vinez. Mèrci, m' fèye. Vos, vos-èstez ine brave båcèle. Vinez avou mi. Ine fwért brave. Atincion å fôteûy. Trop brave minme qui po d'mani chal. Alez. Alez. Mèrci, Rita. Mèrci, Rita. Oui, monsieur le procureur, ils étaient ici et moi j'étais là, en maillot, frôlant les balzères. Rita ! Simple ! Qu'èle m'a drovou lès-ècluses, don ! Dj'aveû si sogne di v's-avu pièrdou à Brussèl. Mins non, pusqui dji so riv'nou ! Mins l'ôte, ça m' fêt bin plêzîr dèl vèyî tchoûler, tchoûle, va ! Èt là, dj'a l' coûr qui fond come ine noquète di boûre. Oh, pôve Simple, rote chal, va, dji t' va rissouwer tès-ognons. Pôve Simple, va, cèsse dè drovi lès-ècluses. Dji pou pinser qu'i va s' lèyî rapåpiyî ètur trolleybus. Mins come ine cûte pome, passe. Mins vos n'årîz nin måy èvèye dèl lèyî. Oh, i m'åreût tapé d'vins vosse côrbiyård, èdon. À ç' pont-là ? Oh, awè, on nos-åreût ètèré èssonle, qué boneûr, hin. Mèrci d' vos sohêts. Oh, dihez, vos n'avîz nin volou d'ner ça ? Oh, non, Linète. Oh, i promèt' dè fé l' bièsse divins ine ménadj'rèye å cirke. Li bièsse ? Awè, èt après, vos d'vrîz lî sucî l' bètchète dèl narène. Hin ? Ah awè, èt i m'åreût fêt pipi. Hin ? Ah awè, èt ossi, vos d'vrîz lî d'ner qwate po l' prumî randez-vous. Qwè ? Djoli prumî randez-vous ! Ah, c'èst don çou qu'il a dit, hin. Mins bon, li, la, tot dit ça, qui dji lî va r'dobler, mi, a ci-la. Ah, ça, vrêmint, i l'åreût bin mèrité, hin. Charlatan. Qwand vos-èstîz a Brussèle, i n'aveût pus qu' li måleûr, li stank, mi dit, tchoûler. Oh. Dji vin par vos. Pôve mam'zèle Linète. Oh. Pôve Francis. Èt por mi ossi, quéle sofrance, come dji vin. Oh. Quî èst-ce qui dit ça? Détèctive. Mins c'è-st-on détèctive. Awè, dji so détèctive. Èt dji vou, non, awè, dji vou, non, dji so poteau indicateûr dèl justice. Dj'a on s'crèt, dj'a on s'crèt, on n' veût pus mins. Èt c'èst deûr dè wårder on s'crèt. A quî l' dîre? Dj'ènn'a onk ossi, mi. Oh, non, mins non, vos m' l'alez dîre. Oh, twè, Simplèt, come ti m' loukes. Oh, mins moncheû, awè, dèl justice, èt don, dji vou. Èt vosse consyince? Èt dj'a dit, oh, dihez-m' li s'crèt d'a Rita. Mins c'èst qu' dji n' so nin trop sûr, mi. Alez, vinez avou mi èl cwène, èt dji v' racont'rè tot çoula. Alez, vinez. Èt vite, on sét qui frè dès ponts mèyeûs. Ça fêt onk avou deûs, ça fêt treûs fèyes pus. Ah, alons insi. Ah, dji va mostrer ça. Hê, patron! Adon, tot-èst prèt? Awè, vosse vwèture èst prète, ça va? Dj'a tchèrdjî lès valises. Bin, tot-èst dècidé? Awè, dji vou Linète. Bin, dj'aveû avu dèl loumîre. Dji sé çou qu' dj'a-st-a fé dè côp. Mins s'i v' faléve on côp d' min... Non, mins èle vinrè avou mi. Èt s'èle ni vint nin par bèle, èle vinrè par lêde. Quéquès gotes di çoula so m' norèt d' potche èt l'afêre èst fête. Ah bin, d'acwérd, si v's-avez mèzåhe di mi, dji m' tin chal, dji n' so nin fwért lon. Ça y èst, prèt dè côp. Mam'zèle Linète, mam'zèle Linète, vinez on pô, s'i v' plêt. Awè? Mam'zèle Linète, dji vin dè r'çûre dès novèles di Brussèle. Qu'èst-ce qui vos tchoûlez? Nin fwért, mam'zèle Linète. On vint di m' tèlèfoner èt ça n' va nin avou vosse papa. Dj'ènn'aveû l' prèssintimint. Qui lî a-t-i arivé? I plêt, i s'ènrèstêye, ça lî a monté å cèrvê èt il è-st-è dandjî. Oh, mi pôve papa! Qwè fé, qwè fé? I n'èst nin mwért? Èt dji veû qui vos m' catchîz 'ne saqwè. Dji vou saveûr, tot saveûr. Èt bin, on v' dimande so l' côp a Brussèle. Mi vwèture qu'èst la, di Pravon, mi avion, Pravon, a Bièrsèt, nos polans aler so l' côp si vos volez, mins dispêtchîz-v'. Abèye, vos montez. Mon Diu, Mins dispêtchîz-v', montez. Vos-èstez comèsse, èstez comèsse. Li vwèture èst prète divins 5 munutes. Mam'zèle Linète, dispêtchîz-v'. Dji n' pou pus, dji n' tin pus so mès gngnos. Dji so sûre qui vos m' catchîz l' vrêy. Awè. Li côp èst deûr, mam'zèle Linète. Vî Gonty, va. Ah, c'èst fini, èdon, awè. Pôve papa. Awè, c'èst co pus-åhèye qui dji n' pinséve. Nin on pas d' pus, crapule qui vos-èstez. Gonty? Awè, Gonty qui veût. Èt qu'a sès-oûys å lådje. Èt qui v' troûve. Bouria qui vos-èstez, rindez-m' mi fèye. Mins tinez, va. Mi p'tite fèye, loukîz çou qu' vos-avez fêt di m' fèye. Loukîz çou qu' vos-avez fêt. Mi qui v' l'aveû confiyî a vosse consyince d'onête ome. Quéle crapule qui vos-èstez. Gonty, sès-oûys. Awè, sès-oûys. Qui sont tot lådjes èt qui sont djusse droviès a tins po qui pognin l' coûr. On crime qui vos-alîz fé. Voyou qui v's-èstez. Mi qui v's-aveû confiyî m' fèye, mins nèni, vos l'avez hèrtchî è broûlî, vos l'avez plonkî djusqu'å dèzoneûr, èt vos m' l'avez volou taper a m' fèye. Mins vos n' comprindez nin, mins dji veû, mins dj'a volou wårder mès-oûys cloyous qwand c'èst qu' dj'a rintré. Po mî vèyî çou qui s' passéve chal, po mî råyî l' masque qui vos-avez so vosse vizèdje, dji pou... Arèstez, arèstez. Mon Diu, wice so-dj'? Vola, c'èst papa. Chal, papa. Mi pére. Papa, qu'èst-ce qui... Arèstez. C'èst mi, dji vou. Bin, on v'léve. N'alez pont, dji vos l' ric'mande, Bèbêrt. Li police èst la qui v' rawåde. I-n-a dèdja on moumint qu'èle èst la èt qu'èle vis tint a l'oûy. D'ayeûrs, vosse assôcié èst dèdja pris d'vins l' cèp. Vos n'îrez nin fwért lon, di tote façon. Vos-avez dès comptes a rinde, Bèbêrt. Li police. Li police, pace qui dj'a volou haper l' coûr d'ine dactilo. Rin qui l' coûr... Come si l' police divéve si mèler di totes lès dactilos. Vrêy qui l' coûr d'ine dactilo èst bin pô d' tchwè divins vos mins. On l' tape qwand èle ni chèv pus. Mins n-a todi on coûr qui vos n'årez nin. C'èst l' ci d'a Linète. Mèrci, Francis. Mèrci, m' fi. C'èst prové, an pus. Tinez, vo-chal li tèmon. Awè, c'èst Simplèt qu'a tracé l' pisse dèl justice. Li traceû, c'èst mi. Lu, il èst inocint. Ah, nèni, èst malin qui vout, mins n'a pus bièsse qui troûve pus bièsse qui lu. Ah, c'èst ça. Ça, c'èst bon. Li police vêra. Dj'âreu mau à dîre ossi. Crèyez-m' qui dj'âreu mau à dîre. Pardonez-m', Ninète. Bén dj'âreu, Fayard. Basse classe, va. Qu'èst-ce qui vos-avez ? Papa. Mi fèye. Vos-èstez èwaré. Francis èt mi, nos nos-in.mans. Enfin, li boneûr nos sorèy. Nos-alans èsse télemint eûreûs. Ah wè, mi fèye. Télemint eûreûs. Dji r'veû. Èt vos-in.mez Francis, vos savez bin, mon Dju. Enfin, li boneûr, li boneûr èst r'toumé so nos Fayard. Èh bén, dji n'è pus, mi, dès-oûy come ine platène al dorèye. Èt dji ramone ine aveûle, dji n'è pus. Èt c'èst tot simple qui dji compte fé pus bièsse qu'èl pus malin. Ah wè. T'as dès-oûy come ça, dji n' lès vwè nin, hin. Mins dji d'vin pus foû, pus foû qui on tchèt foû, c'èst... Hé. Mins dji vos fé tot ça, tu sais, dji crèyeu, mi, qui tu sèrveûve, avou s' tûre aplatîye, dji vos fé on wè. Ah wè, i sôrt nin l'ôte, c'èst on foû, mins on vwè, dji spite, hin. Ah wè, èt dji crwè qui c'èst l'amoûr. Mins dj'a v'lu bén tot fartuser qui nos-èstîs fêts on po l'ôte. Oh, Rita, dji creû qui dji va v' diner ine båhe élastique come au cinêma. Oh, mins adon, alez, au mwins, on fét pus tranquile, on va. Hein ? Hé, i faut qui ça, là, vos. Oh, c'èst qu' ça, l'élastique. Adon, Rita. Dj'î so. C'èst po d' bon, ah wè. Ni mète vos lès nèfs, donnez-m'-lès. C'èst qui m'a pris ine båhe élastique. Èh bén, profitez, atindez, lès amoureûs. Èt donc ? Ah, dj'a rèscontré Kiki Patachon, ine årtisse di cirque qui raponte wice qu'i va. Vos n'avez qu'a v' marier avou lèy. C'èst çou qu' nos-alans fé. Èt avou lèy, nos-alans fé on numéro d' trapéziste à l'élastique. Ine saqwè d' formidåbe. Nos-ôtes, c'èst l'élastique qui nos sètche, qui nos rassètche, èt come ça, èt come ça, lès virlances. Oh, mins c'èst l' djoû dès bounès novèles, Moncheû Francis qui rive tout. Ah, èt dji vos r'mèrcîye d'aveûr fét si bén améliôrer nos-ôtes. I gn-a l'élastique qui nos sèrve, non ? Èt après, on n'è coûte pus, non ? Ah wè, mins, hé, si vos prindez onk, i faut prinde l'ôte, ah wè, hin ? Dji so là, mins l'ôte n'èst nén, hin. Ah wè, c'èst pace qui asteûre dji so ine vedète parmi lès cirques, mi rawôte avou m' numéro. Mins dji r'vin avou tote li troupe po fièstî lès 50 ans dès Ouhènes Fayard. Ah wè, mins vos r'vinrez fwârt po fièstî lès djônes mariés. Èt don, mam'zèle Ninète, qui c'èst-on bê sondje di dactilo. Qui mèt tout ça là ? Alez, alez, intrez, intrez. Li spèctâke va s'ataquer. Ah wè. Intrez, intrez, tot dèscoladé, tot d'on pièce. Alez, nos-ôtes, dj'a vos prouvé tot di djolès plézîrs qui vos pôrez, dj'a l'ôte tot su vos côps, c'èst promis. Intrez, intrez, c'èst tout, vos p'lez prinde vos places. Quand on lès djins, ça vos prouvé, c'èst tout, ta, ta, ta. Alez, nos-ôtes, on va èsse tot tracas. Mèrci à Margot ossi qu'a fét mon lorèye di mète dès places. Èt po continter tot l' monde, li sèmedi ça va co po, mins come dit Victoria, vos m' vîrez lès cotes, c'èst assez mès-oreûyes, hin. Èle volèt l' numèrô 12, èle ni volèt nin l' 13, hin. Mins enfin, dj'arète li bidon, dji r'mèrcîye tot l' monde qui m'a d'né on côp d' min po monter l' prumîre opèrète, pace qui dji n'èsteu nin dispôsé a rataker, dji v's-èl di franchemint, mins enfin, nos l'alans co fé po, pace qui dji pènalise tos mès pinsionés surtout dè dîmègne, come dji di, mès vîyès cotes avou grand keûr, hin, pace qui dji lès-adore, qui prindèt l' dîmègne po l' tèyåte, èt vos savez bin qui dji moûr dè djouwer, mins dji n' såreû, dji n' såreû pus, i-n-a 'ne fin a tot, dji so arivé a la fin dè mon rouleau. Èt mès-oreûyes, dès camarådes qui m' donèt on p'tit côp d' min, nos-alans co on p'tit côp sayî dè pwîs la continuité, Irène dè Venneville ossi, èt surtout Claire Platch, èt nos-alans surtout lès-oreûyes, èt on-z-ataque a l' dîmègne, discale co pèrdre l' tièsse. Mins enfin, nos-alans co sayî dè fé cisse såhon, nos-alans co sayî dè complèter tot, mins c'èst vos-ôtes la, n'a pus bèsogne dè nos-ôtes, dji n'aureû dit dè co assez. Èt dè vos fé dès bèsones, pus bèsogne. Èt donc randez-vous li 13 èt l' 14 dè meûs d' novimbe po djouwer Madame Atomique, ine comédèye, on pout djouwer ine opèrète, mins nos djouwans ine comédèye, èt nos f'rans dè Saint-Louis-Pinhol, èt ci qui m' tient a tchanter pète divins sès mins, èt ci qui n'a qu'ine min pète so l' gueûye dè vwèzin.